Bueno, este, mëku'uktëjktë. Xyam yä'ät nishim, xyam yä'ät nyamahtende. Tios kujuy mëët. Ku xyä'ät nayëte'n onyat tik. Tëk'ijx tëknëjäw, yä'ät nayëte'n toreros. Xyam yä'ät nayëte'n kipstas. Ok yä'ätë nuchan mëku'uktë pënaty yä'ät nayëte'n tuntëp mastë yä'ätë tsäjkää. Pues mëku'uktëjktë mä yä'ätë. Ja mëët este, na esheti kamada ap mä yä'ätë tanapyäjtën. Mä'kxtë yä'ätë tanapyäjtën kismit, pero xyä'ät mä yä'ätë, ja mä ap mamti xpayo'oytë, tuntë yä'ätë may'äjt. Pues xyam yä'ät nayëte'n mëku'uk yä'ätë ääw ayuujk nmo'ot yä'ätë señor torero, mëti yä'ät nayëte'n nëkëpäjk'äjtp yä'ätë ja tsäjkää ayuujk, mëti yä'ät tyuntëp myastë, nayëte'n yä'ätë ääw ayuujk nkamo'ot. Ja yä'ät nayëte'n ääw ayuujk, este, patmëtoo'än. Mëku'uktëjktë, winmä'äny pëktä'äk, ja yä'ät tsyoo'nëk tsyontä'äk. Yä'ätë mëku'uk nayëte'n ääw ayuujk mo'ot nkäx, ja yä'ät nayëte'n pëktä'äk ääw ayuujk. Hostel kam zøgø men. Den spiadel mëku'uktëjktë, den spiadel kiye, xyam yä'ät nayëte'n kutunk jate'n käjpxnäxtë, agente de Laguna. Pues yä'ät nayëte'n xyam jä'ätë Tios kujuy mo'oy ku yä'ätë tsäjkää tpëktä'äktë txä'äktë. Ku yä'ät nayëte'n wä'ätsoo'n, pëktsoo'n ojts, jëts tpëktä'äktë txä'äktë. Pues mëj tëjktë jäp myëkpääty, uk mä yä'ät nayëte'n yë winjäm, uk pën yä'ät yë mëku'uktëjktë, pën yä'ät tyuntëp myastëp. Tios kujuyëtëp, ku yä'ät nayëte'n ja winmä'äny xpëktä'äktë, ja mpujx ja mkäjp jate'n yikpräpäät'äntë, yikxä'ijxä'äntë. Pues ka'ap yä'ät jawë nkumäyëntët, ka'ap yä'ät jawë njokmayo'këntët. Jantsy këtsyëm yikxon tsim ja tsaay, pero kuwänë yamanet nëkuxë'ëwantët, xëëm jyawë nyimë. Bebidas frías, yë'ë net yikxon kuwänë yiktatsoo xëmpetpë net. Pues Tios kujuyëtë mëku'uktëjktë, wa'n yä'ätë jate'n programa tyiktsontä'äkyë'ntë, xyam yä'ät nayëte'n myëtu'uk, myëtu'uk yä'ätë ja käjpxpoo'kxën, ja käjpxëtä'äkën yä'ät nayëte'n kutunk tpëktä'äkä'äntë txä'äkä'äntë, yä'ät nayëte'n jätyë'n yä'ätë toreo, yä'ä tojëmpetëtë net, yä'ät nayëte'n yiktsontä'äkë'ntë, kuwänë yä'ätë winkäjpxpäjtë, tawinkäjpxpäjtë yä'ätë lemen nteety'äjtëm, Sagrado Corazón de Jesús. Pues jate'n xyam yä'ätë xyëëw u'unk nayëte'n. Pues myëjk kyajaa nëtuko'on këxp jate'n tatapëktääjkëtë. Pues wa'n yä'ät jate'n tanë yä'ät nayëte'n jumëjt. Jatëkojk kuxëpät kojmä'äntë. Pues wa'n yä'ät yiktsontä'äkë'ntë. Yä'ät nayëte'n ääw ayuujk yä'ät tpëktä'äkä'äntë txä'äkä'än. Yä'ät pën xëny mëjjä'äy. Este, tun may'äjt, mixy ixtä. Pën yä'ätë tsënaatyëp yä'ätë tsäjkää. Pues mawat, mawat, xyam näxtë. Tios kujuy mëku'uktëjktë, pën jaty yää xyam tmintë tjä'ttë. Ja mëj Tios kujuy, nayëte'n yää yik'awä'ätäk näxmay. Xyam jatëkojk yä'ät mëtë ja mëku'uk napyëwä'äk napyëtenë yä'ätë mixy Masel. Pues wa'n jate'n tukë'ëyë kuxëwän. Meets kutsäjkääjtë, tuntë yä'ätë may'äjt, näxtë. Wa'n yä'ät nayëte'n ja kutunk y'ääw y'ayuujk patmëtoo'yë'n. Xyä'ät tpëktä'äkä'äntë txä'äkä'äntë nayëte'n yä'ätë ja wintsë'ëkën, jate'n, jate'n së'ëm ja nääx ja mkëxpetë, ja wintsë'ëkën nyatyë'ë nyakäxtë. Ja xyam nayëte'n tanëpäät jate'n mä nkutunktë. Yää Laguna kutunktë pues xyam nayëte'n mëtë ja mëjjä'äy. Atpe xyam jä'ät käjpxnäxtë, pës tun yä'ätë mëk may'äjt. Kutsäjkääjt näx nayëte'n, tun yä'ätë mëk may'äjt, may'äjt ni kamtoo. Nayëte'n yä'ätë tsënaapyë pën jaty të tmintë të tjä'ttë, pues nayëte'n ja mëk Tios kujuy yikmo'otë yikkäxtë ku jate'n yä'ätë tyajxontä'äktë nayëte'n, pues ja tsëk kuyäjtë xëtuunën, täjktë mayëtë nayëte'n yä'ätë. Ja wä'ätsoo'n ja wetsoo yikmo'ot yikkäxtë, tun yä'ätë mëk may'äjttë. Jate'n, jate'n yä'ätë. Pues nëkmëja'än nëkjantsyä'än yä'ätë xëëw, ja xëëw mëti yikxëtun yä'ätë Corazón de Jesús. Pues jate'n mëku'uktëjktë xyam yikmo'ot yikkäxtë ja ääw ayuujk, näxtë mintë yää xyam yää nayëte'n. Pues ja kutunktëjktë pën yä'ätë ja municipio kutunktë nayëte'n pa, tsënaatyëp yä'ätë xëëw jëëp, pues xyam nayëte'n mëktë të tmintë të tjä'ttë, pues tii ka'oy ku jate'n taxontä'äkë, tii ka'oy ku jate'n myëjä myëjantsyë yä'ätë xëtuunën. Este, meets mëku'uktëjktë pujxtë käjptë. Yä'ätë xyam amyujkë'ntë, yä'ätë ante jä'ttë ma xëëw, xyam kyujajk, yä'ätë jate'n yiktanëpäät, yä'ätë ijx jäw, yä'ätë jaripeo, yää nëtuko'on tsoontä'äk, yää agencia Laguna, yä'ät jumëjt 2025, yä'ä tsyontä'äk yä'ätë mäjk kajaa xëëw. Pues meets kutunktëjktë pën jaty xyä'ätë, Tios kujuy, täjk mayëtë, pën jaty xyam mëët tëpäjktë yää como kutunk, Tios kujuy. Meets ujts, meets unä'äktë pën jaty xyä'ätë yä'ätë tsëk kuyäjttëp, pën yä'ät wintanaatyëp, yä'ätë ujts Octavio, yä'ätë ujts Bonifacio, yä'ätë unä'äktë pën jaty xapyutanaatyëp, meets nkäjpxpoo'kxtëp, meets nmëëpy yä'ätë Tios kujuyëp, ku yä'ät xu'unk'äjttë, ku yä'ät xanëpäättë, ku yä'ät xnëkë'ë xnëxäjëtë. Xyam yä'ät xpëtä'äktë, xyam yä'ät ja mkë'ë ja mteky xpëtä'äkwä'äntë, mä yää nëtuko'on tsyontä'äky yä'ätë tsëk kuyäjtë, yää agencia de policía Laguna. Yä'ät tsyuujyët yë wiin yë kajaa, ku yä'ät ja nteety'äjtëm, ku yä'ät ntääk'äjtëm yajkëtä'äk tuka pujx tuka käjp ja yä'ät. Wintsënaapy ja yä'ät näxtsënaapy, yä'ät pujx käjptë. Jate'n yä'ät ijx jate'n yajkëtä'äktë yä'ät, jate'n yä'ät tsuj yä'ät, jate'n yä'ät tsuj yä'ät, jumëjt, jumëjt, mä yä'ät yää tsuu tsanaan juujktë, mä yä'ät tsënää tanaa'yë'ntë. Tios mënu'kxnë mä yä'ät net xyiktu'uyo'oyët yä'ät ja tsënääy, yä'ät winjojk yä'ät kuxojtën. Pues yë'ë makatu maxäjtuktë. Nayëte'n yä'ät kutsäjkääjtën, yä'ät pën yä'ät pëtä'äktë yä'ät ja jëyujk ja tsäjkää yä'ät. Pues net tamtsojk yä'ät pujx käjptën tëkxëpätwä'äntë, pues tii ka'oy, Tios kujuy ku yä'ät jam jäp këpäjk xä'äkëptë, pues muene pa ja yä'ät meets mo'otë nkäxtë yä'ät to'oxy poo'kxën. Pa yä'ät tsontä'äk ku yä'ät pë yä'ätpë kuyäjtën, yä'ätpë winmä'äny kuyäjtën jatu'uk. Ka nëjäwë, ka nëjäwëtë, këti tsënääy nëjäwë to'omäjtën. Xyam yä'ät ja unä'äktë twä'ättë tjuu'ttë yä'ät tu'u'äjttë. Pues nayëte'n kuwänë yä'ätë ääw ayuujk yä'ät n'amtoo'n npëktsoo'në yä'ät yikxon. Yä'ät këti jättë. Oy jate'n oy tyuntët myastët, nteety'äjtëm yä'ät kunuu'kxëtë. Nayë mo'otëp käxëtë mëk'äjtën. Mas mëk yä'ät jäktu'uyo'oy yä'ät tunk pëjk. Porque jate'n yä'ät tsojkëp yää pujx këjx käjp këjx yä'ät, jyä'ätë ijxë jäwëp, jyä'ätë unä'äk equipos tëpë yä'ät tyuntëp myastëp yä'ätpë yä'ätpë tuunën pëjkën. Jam jatu'uk pëky yä'ät mä yä'ät basketbol, mä yä'ät futbol. Jate'n tii ka'oy ku tam ja ja equipos. Uk jam tsa ants pëk pera. Pë yä'ät programas tsyumtë. Pues jate'n kyajaa koj, mëjk kajaa. Ku jate'n tyam, xyam mëk xunyë ja mayajt, xyam mëk ja presentación xunyë nnëtëjnë, ku yä'ät ja nmëku'uktëjk yä'ät nyëkxëpäät nyëkxë'ëjtë. Pues Tios kujuyëtëp yä'ät nmëëpy ja nëtu'uktë yä'ät, net yä'ät xuuxpë wojpë, yä'ät kutunktëjktë pën jaty ja jä'äjtëntëp, yä'ät ëjts yikxonë yiktu'uyo'oy yä'ät tuunën pëjkën. Nteety'äjtëm tanëpëjkëntëp, yä'ät kunuu'kxëntëp, yä'ät kunuu'kxëntëp, oy xon tuntë mastë. Tios kujuyëtë, ja yä'ät winë wään käjpxnäx ääw ayuujk. Bueno, pues, por usted, que también está. Nagumposter, nagumposter, wa'n jate'n yä'ät. Ashe, ay, tuk sota, oy yikxon yä'ät tkuyä'ät tuxäwë. Shal sai tpatmëtoo'n yä'ät jate'n nmëkutunk ja y'ääw ja y'ayuujk. Bueno. Presidente, spion nmëku'uktë, pujxtë käjptë, pën jaty xyam ättëp. Xyam mä yä'ät kra ku municip kutunk. Tii ka'oy yä'ät xyam të xanëpäätë, jam xëtuun nukyë yää kumeej'ääw mä et mä nääxwiiny. Sori. Pues tii ka'oy ku xyam, ku xyam atsojktë jate'n. Pues ja ku yä'ät winmä'äny ja jëyujk ja tsäjkää yä'ät tyikkuyätä'äntë. Pues käjpxä'ätë, pues ayuujkä'ätë, pues xanëpäätë, pues ja agente yä'ä tanëpäätë, pues ja susiote tyikpëktä'äktë. Pues yë xyam ja nmëku'uk nayëte'ntë, xyam ättë, mëti yä'ät tsanaan näjtëp ja jëyujk ja tsäjkää. Uk mëti nayëte'n ja u'unk unä'äk nayëte'n tsënaatyëp ja tsäjkää, pues se puede së'ëm mëjjä'äy'äjtën, pues ja mä yä'ätpë tuunën pëjkën, ja mä yä'ätpë kuyäjtën winmä'äny, pues ja në tun jate'n nyänë, ax jate'n yikpanmay yiktun natsyëmëjkënë yää xyam këjx. Pues tii ka'oy ku yää jate'n myëtëkojk tyiktsontä'äktë xyam ja jëyujk ja tsäjkää kyajätwä'än, xyam ja xëëw kyajoj kyëtëkxy, pues nayë yë kujk käjp tsyuu amay'äjt tsyuu apëtëjkën, pues këti yä'ätë winjojtën, këti yä'ätë atsaatsy ja winkë'ëy mpäät n'ijxë'n yä'ätë päätë ets mëku'uk, po yä'ä tsojk ku myastë tuntët, xyam mtäjktë mayëtët, nayëte'n yä'ätë. Nëkë'ë nëxäjë jëyujk ja tsäjkää ja net twä'ätët twetstë, pues akujk jotkujk kyäjpë yikxon nayë. Pues nayë kujk käjp tsyuu may'äjt tsyuu mä pëtëjkën. Pues akujk jotkujk nayëte'n ja pujx ja käjp nayëte'n xë'ëjtë xëpäätë. Këti yä'ätë ayo'on ja winmä'äny päät jëts n'ijxë'ntë. Pues yä'ät jate'n ja tunk ja pëjk yä'ät të kyësë ttun tpëjktë. Pues tsontä'äkp jate'n yä'ätpë winmä'äny, tsontä'äkp jate'n yä'ätpë jotmay. Pues ka'ap yiknëjäwë së'ën nëjkx nëwiinë kyajaajë. Pues nayë kujk käjp pën tsëk nëtëjk, nayë kujk käjp pën tsënëpäät, ku yä'ät wiin, ku yä'ät kajaa, yä'ätpë winmä'äny. Pues tii ka'oy, yä'ätpë pujx, yä'ätpë käjp, nëwiinë ja pujx ja käjp. Pues jate'n yä'ät yiktajotkujk'äty xëëm jayë'm, pues të yä'ät jate'n winmä'äny tyikpëktä'äk, pues tii ka'oy, wa'n yä'ät tuknëwitsy, wa'n yä'ät tuktuwitsy, wa'n yä'ät tuktsontä'äk. Pues yä'ät nuk'ijx nëjäw nayëte'n xyamtë. Nayëte'n ja wä'ätë jatu'uk xmo'ot xkäxtë nmëku'uktë yä'ät, pues tii ka'oy të xyä'ät ja ayuujk pës mëtoo'yëtë. Pues wa'n tsyontä'äky yä'ätë tsäjkää kuyäjtën winmä'äny. Yää como costumbre yä'ä yikmo'ot yikkäxt yä'ätë refresco, pues yä'ätë nayëte'n este, pues mä yä'ätë nyatswä'äkë, yä'ä mimin, ja yä'ätë nayëte'n tuknäx yä'ätë päätë nëjkx yä'ätë may'äjt nayëte'n nkäx, para yä'ätë refresco yikmo'ot yikkäxt, ja yä'ätë akujk jotkujk yä'ätë tuunën pëjkën npëktä'äktë. Bueno, pues meets kutunktëjktë, meets mayores, topiles, uk meets kutsäjkääjtëjktë, uk u'unk unä'äktë, torerostëjktë. Tsëk kuwëëmpë, tsëk kuxotspëtë, tsëk tatsënaapyëtë. Uk yä'ätë xyam ëjts n'atsoojëmpity mä yä'ätë señor agente, mëët ja suplente, tesorero y secretario. Ojts jäp kyäjpxtë, ojts jäp t'amëtowtë tpëktsowtë, ku yä'ät jate'n tpëktä'äktë ja xëtuunën xëpäätën, uk yä'ät ja pujx yä'ät ja käjp. Pues tuk'ijxän tukjäwäntët. Xyam yä'ät myëtu'uk tsyontä'äky. Pues ja yë kujk käjp yik'amtoo, yikpëktsoow yä'ätë nteety'äjtëm, ja Sagrado Corazón de Jesús. Pues nayë xkunuu'kxë'ntëp, uk nayë yë u'unk unä'äk kunuu'kxëtëp. Nayëte'n yë kutsäjkääjtëjktë jäkmo'otët jäkkäxëtët. Ja San Antonio ja y'u'unk ja myääy, uk yä'ät nayëte'n ja kutsäjkääjtëjktë, pues jäknäxpu'uty jäknäxkäxtë Tios ja y'u'unk ja myääy. Uk mëët myëtunëtë myëpëkëtë, pues ka winëm xëëw nayëte'n ja ayo'on ja winmä'äny, mä yäm net xyëtuntët, yä'ätë net yiktuny yikmatsy. Pues nayëte'n yä'ät mëj Tios kujuy nmëëy ja mëjjä'äy'äjtpë mä yä'ät xyam nëmëjjä'äy'äty yää kumeej'ääw mä yë agencia yikmëëtäty. Pues jate'n meets ëjts nmëëy nëtukë'ëyëtë kutunktëjktë, pujxtë käjptë. Xyäm ja nyëj, xyäm ja pyä'äk pëktä'äktë. Pues nayïte'n ëjts ja mëk Dios kujuyëp näktäntë, nayïte'n ëjts ja käjxpë ja xëkpë. Pues nayïte'n n'amtoy npëjktsoy, këtii t'a'u'untë, këtii t'axu'uxtë. Xyäm yä'ät nayïte'n të nyaypyäätë jatëkojk, nayïte'n ja ja tunk ja pëjk yïkpanëjkx yïkpatëkë. Pues nayïte'n ëjts mëk n'amtoy npëjktsoy. Nixim niyam. Pues tsyäm ja te'n atsoojëmpit, pues Dios kujuyëtë. Pues mëku'uktëjktë, wa'n yä'ät tkupëktë nayïte'n yë xuxpë yë wojppëtë. Wa'n xyäm nayïte'n yïkxëëwyamtë, xyäm yä'ät nayïte'n ja mëku'uk. Paspok xä nayïte'n yïkpëktä'äkë, mix dio lorosko. Pues yä'ät nayïte'n Dios kujuyëp masio. Pues nayïte'n tarwet sa tarwet pëktä'äkë, yä'ät nayïte'n asun nede. Pues yä'ät jaripeo tyunyë tyäjtë. Dios kujuyëp mëku'uktë, pues xyäm yä'ät nayïte'n ja u'nk ja pä'äk. Päätëtë ijxëtë tu'uk yë jumëjt. Pues yïkuk yä'ät pues kunu'kx xyäm Sagrado Corazón de Jesús. Pues wa'n yä'ätë, mëtu'uk nayïte'n tu'utä'äk yë kë'ëx yë kapätë. Ets nayïte'n nyïktso'ontä'äjkën ku tyxëëw yë ejtsë'ë awätsy kojnët. Ets nëkäyk, nëwëtsë'ëk mët yä'ät nayïte'n. Ja ku jap ja concurso, jap yä'ät nayïte'n yïktapëktä'äkë, wa'n ja mëku'uktë, mototaxistas, jam ja matsmats të tyäx nyïkäjpxtë të xää tyu'u yë awyä'äny, jap yä'ät nayïte'n jyotmay yë. Yä'ät regada de trastes jate'n yä'äw, jap tyïkjapyety, ja meex nyïkäjpx na mayjo'k. Sutsën jate'n tyu'u yë'ë nayïte'n, yä'ät nayïte'n ja pujx ja käjp nïjäwëtë. Ja tsyäm yïktukmatowtë, mëku'uktëjktë. Tu'utä'äk yä yïktso'ontä'äktë. Wa'n n'amtowë may'äjt mëtu'uk. Yä'ät yë xuxpë yë wojppë, tu'uk xuux yïktanäjxtë. Ay, ay, ay! Sä tuniktso'on! Sä tuniktso'on! Ay, ay! Jan noh ke ye gara sone! Dios kujuyëp yä! Aun no noh ke nayïte'n! Xëë pät yente, yä të yä'ä kunumtëjktë! Sadu! Am amote! Mëku'uktëjktë! Mëku'uktëjktë, täxontä'äktë! Xyäm ja xuux nayïte'n! Yïkxon tyïktanäjxtë, mëku'uktëjktë! Ay, ay! Shaklet pinine do khawian nawe. Pinine na. Achaka, pinine do pikau kan khawian nawe. Shai shonde we, esh na wara. Achwa kila na rin shami shonde. Yukah mu pikshe. Kati mi de kade we. Kap ali na wane. Ali na wane shonde. Terak ti eshwik ye. Terak ti saik shon ti eshwik ye. Wa ito pishon ti eshwik ye. Kar rehet ya ye. Abe mas na tuang ti pai kar shan tian ye. Shadik shon ye. Ey, ey, ye. Ashush yum ti sigaishe. Terak ti smaro. Mai tok. Ey, ya digas ko sento. Takuana. Kuana ya. Kete ya skamache. Kuana ya skapa. Jimishkani. Hena. Hare gasa, mëku'uktë, gasi mida kanede. Shami shani gushawanede. Nage mi shani gushawanede. Giri mi shmasele, samushi samushkaisa. Mëku'uktëjktë, pa te xääjën, tena'yën, mää xyäm yë tsäjkäätë. Ku nta may yä, tsyäm nayë'ë xyäm yë tsäjkää, ja nyïwejtsën. Ja yë tsäjkää wejtsën, pa te oy ku'ëyäjtën, mëku'uktëjktë. Ets nay ayoon päättë, xyäm yë tsäjkää ja amny näjxwëtsëyatë. Jam yë täjkë mayut yë wejtsën, ak tsoy yäktë tsäjkää, tsoy nyaypëkë. Tsoy nyaypyä'änë, pues najä wa'n tuntë tsoy pëktä'äk yu'un tu tsoy. Jujky'äjtën pëktä'äk yu'un tu myay. Pa tsyäm yïktukmatowtë. Tsimyäkxë pa mëk'aaw nu'kxë. Najä käjxpë säyë yë tsäjkää nyïpëtë'ëk. Jam yë täjkë mayut wëtsa'antë. Yë nyïkäjpx xyäm nayïte'n, mïnëko'on käjx ku xyatwëtsa'antë yë tsäjkää yë mayut, xyäm nayïte'n, pues mïnëko'on käjx tukmatowtë nayïte'n xää yë, mïnëko'on käjx tsäjkää yë, yë mayut, nay mïnëko'on käjx ku xyä yä'ät twëtsa'antë. Shayot estreni ya de Miriam amazon seste, pero no sin antes saludar, ahí a toda la gente que nos ve a través de la transmisión, a través de la plataforma de Facebook, YouTube, ahí la página oficial de Jinete TV, saludamos. Saludamos aquí su amigo de siempre. Estamos de nueva cuenta aquí en la transmisión en vivo. Gracias, amigo Jinete, Jinete Radio, Jinete TV. Estamos saliendo al aire hasta el mundo mundial. ¡Sí, señor! Adicciones ya no, que llega a millón. Talaga sa hach. Sa dawan dek, adung kayu kaki janda. Ay, Dios, te pasa. Ay, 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 tas mëku'uk ugred. Katsa ugred meds, katsa ugred meds. Atma sa kom ukne. Bueno, mëku'uktëjk. Wa'n yä të tsäjkää nayïte'n jak yïkmëntë, kauti skanem yä kao yetsene. Tuntë may'äjt, xä na'ap mai secretario. Xä mai secretario de la agencia. Yä'ät na'an kabiate, tuntë may'äjt. Wa'n yä tsäjkää tjak yïkmëntë. Yä'ät na'an kabiate, tuntë may'äjt. Sale, minu. Sale, vale, minu, vicio. Akusako yïktso'on xëëw kuwensayam. Pancha tsënaapy yäm. Ay, ay, ay. Zorro aplastado. Mix Zorro. Son una akusako yïktso'on. Ay, ya. Ya domende, ya domende. Ya do na suave. Ime tagama es tuya. Ya, no, no, ni son, ni son. Ahora sí, anslutning an arsene yïktso'on. An ey anslutning yïktso'on, ahora. Kuduk teste. Ya domemene. Dime, sacamos que una victoria. Ay, saludamos al amigo, el amiguísimo Samuel Vázquez Manera. Ay, ya, y si ya crede. Kuwana, koskok, yïktso'on. Vayana, a eminente, señor Tomás Vázquez ets Ana Reyes, yë xëëw yïkunäjxtë. Tamanafta nishimune. Súbete, Ian. Cuidado, cuidado, quítate, quítate, quítate. Súbete, Micho. Cuidado, cuidado para el ojo oscuro. El ojo con sombras, aguas ahí. Aguas ahí por ahí. ¿Sí entiendes la española? Ten cuidado, Ian, ten cuidado, tienes que estar alertísimo. Vale, vale, xyäm mëtu'uk të kupety. A este muchacho se le salió el corazón de Jesús. Ay, con si amor y carata, me da bonita corazón. Sa ka tu, sa tu ko mayo ta para esto. Ay, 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 yo, ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Tä yïktso'on, ets mtä'äp jam yä. Yë wa'n jam wa'n ate pam yë tejp, tun may'äjt, kay yë yïkun joj. Ets yä Dios yë tejp kisa, yë wa'n ate kay yë yïkun kajën. O sea, pati, yiyera, yiyera, yite, yiyera. Tuntë may'äjt, tuntë may'äjt, xyäm ja yïknawejtsët. Xyäm may yë poni, xyäm uk mayut, uk se kuak, uk ma se ni poni. Eso. Saman mokte, skot makahaga, katsi mi zaga. Ade, sare, smachitia. Yak, ya. Se mi kuwäk, kuwäk yïktso'on, eso. Tavio, pernah jadi kupety, si keras. Kuwana, kuwana. Anda misti, mëët nayïte'n, aba, kuwutem. Mi di yaw, kitim, chok, kele, mi di ara, sakon, nugi, yunge. Nugu pots, mëku'uktëjktë, yä ja xuxpë wojppë. Jam yä'ät tyïktanäjxtë u'unk may yë, pa yä'ät tyïktë. Yä'ät xuxpë, yä'ät wojppë, eso mi sio section na yeside. On ma sio te ya ne va, eso, manda Rambo, me llama Rambo. Ale, pakojx, pakojx, mix Rambo. Ets yä xmëët'ät pät ets tsim jadagan tsy mix yïte'n. Tsäkonkon nyïktso'on yë'ën Zorro aplastado, mame, toma yesya. Sale, vale, mix Zorro. Yo mi siden tim jaton, xyam Gallo Negro, xyam Inquietito. Xyam yaw taidena. Na may, namay. Ka Suspiro, ka Suspiro tikirage. Xyam ja aru'uk ja mëku'uk, ja'a atsu'uk, xyam të mëxkapyë. Tëj tyëjk jap nwi'ix, tëj tyëjk jap nkoy nare'en. Puxjëch ko'o jap yëkxon. Kaja'a, kaja'a ya'at. Ay, nëkajpxy ja nëmatya'ak yëkxon ya'at, mix, mezcalito. Në tsënyoyë tato'odën yë mix tsënyak nare'en. Xon xyam këxpë mëjk ja'a. Akaxtë tanë mëyëkxon ëy tyastonyë. Mayëkxon mëdë apukxta kujokë. Në ko'o watsë kunkënam yëkxon tsyntyëpxë. Mëku'uktëjk, jade'en ëch je'e ya'at yuktsondoky. Jade'en ëch të toxkowëp ko'o ya'at. Jade'en ma mëku'uktëjk yajnëjo'ok yajtskujpë patandë. Pën të jako'o pëjkjëkpë ka'ax kumanyëp. Xyam ja poktë tju'u da ko'o mëjk. Ya, tsaka, tsaka, tsaka. Bidgong ka sale du kach ka kwet. Kach ti, kach ti, xyam chi. Wa i pot di wa na, ku di wa pot. Ku di wa pot. Ka na pe ai pot, ha sa yin de na. Tata takurung ka ta pa ambe chi yap da. Eso. Mëku'uktëjk, pues jade'en xyam ya'at, xyam ya'at xëëw, tëda'ak ya'at karbetë. Mëtsyo'odë los, oy tu'uk ëstu'un xëkëky tandoj nëkë wa'andë. Konya, konya, okë xyam jatyë wajpanquito xyam yë xux jëwokë ponë ponë në, mëët ja muk tanëmuktakë. Tu ya du tu ya, tu shai yuk shawel. Rami du ki shai ke, ya wa ga ya di taka mo taka. Rancho Aquino kiri. Aquino kiri, mare. Aquisi. Aquino, Aquisi, mare. Aquisi, Aquino. Ah, Granjas Aquino. Granjas Aquino, ya, eso. ¡Uy, uy, uy! ¡Ay, ay, ay! Eso, tío Doloroso. Que suene, muchachón. ¡Ay, ay, ay! Hay transmisión en vivo a través de la página Roxy. Síguenos, síguenos ahí a través de la página Roxy RR Producciones también, ¿verdad? Claro, y por supuesto. Ahí está también nuestro compa. El amigo Paquito Paquirrín. El Paquirrín. El amigo de Roxy. El amigo de Roxy. Saludos, saludos. Y a toda la gente. Saludos allá, Roxy. Saludos a todos tus seguidores. Gracias, aquí estamos. Aquí seguimos. Este es el comienzo. Jaripeo ranchero tradicional en la agencia Laguna, Tlahuitoltepec, Mixes, Oaxaca. ¿Y quién le va a montar? ¿Y quién le va a brincar? Nada más y nada menos que el Zorro, Zorro Aplastado. Sharp dugre sharp. Sharp. Amutku, meni kidim jahre. Deja chapat tu ki jahre. Esta kwab chinda koshayone. Katsini dege, katsini dege. Shadre, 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 chinda. Ay, ay, ay. ¡Ay, ay, ay! Aguas, macho, aguas. Tengan cuidado, a los chamacos. ¡Ay, ay, ay! ¡Esto es Granjas Aquino! Esto, ay, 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 ay. Ay, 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 aguas, chiquitito, aguas. Él no me falla. Él no me cojo. Travieso, aguas, travieso. Eso, ahora sí. Dale, buen baje, buen baje. Buen baje, buen baje. Manda buen baje. Ay, ay, ay. Eso, Zorro Aplastado. No te dejes, chamaco. Lleva, ya, mira. Tampoco te asustes, no me. Pues ya va, hop, move. Sat, manera wa, bili ti bito ga, sabes, tanam bot ka chega. Sabes. Mira, foto te kuch no go. Mas haru kutai ni kis kuf ka siya. Ahí está, ahí está, ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Dale. ¡Eso, eso! Oh, Cristo Gomazo, oh, Cristo Gomazo. Eso. Vamos ahí con la cámara. Eso, eso, eso. Hop, hop. Dale. Dale, dale. Wan, wan, hat, yan. Osman. Kan mi tsaka yok kis mi yotin ha is. Taji ha ut ha u kuti tsak na yo. ¡Dale! Dale, Zorro Aplastado. Dale, dos. Dale. Dos, tres, dos, tres. Ahí quedó. Dale, dale. Aguas, macho, aguas, señor. Aguas, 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 jovenazos. Con la yeshua, la yeshua. Eso. Bien. Ya ahora me soltaste a Gonzalo. Sotmo maharaj. Aste stamren. Direct, direct. Xyam ja diana sanok nëkopaxtë. Nëkopaxtë. Wa'an jade'en di go chalanda. Wa'an jade'en di santa xonta kire. Ya'at. Ya'at ja kukajp Sagrado Corazón de Jesús. Pues jade'en xyam du ku knawatsë. Xyap may, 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 xyap xon. Wa'an al go ku pa china. A la una, a las dos, a las tres. Nëkopaxtë, nëkopaxtë. Kutu, kutu jade'en, ni ku ma. Nek ma. Jade'en mëku'uktëjk. Jade'en xya mëku'uk ja tsakaa xonë. Ya'at mëku'uk ja Granjas Aquino. Pues ja ya'at tu mi ni ka ya'at tsakaa. Nare'en xonta xonta ku me ya ku sta pach kutunktëjk. Ya'at su ya ya. Ya wetson ju wetson ya. Xya jade'en no gish no ka inde. Xyap ja aru'uk ne ku wa'an ja yajpakonde. Mëët mi stjodlo. Ja mëët aru'uk jatu'un tanoktë. Majantë nëkx majantë. Naxmtëkë. Jam ja aru'uk tsu'ux n'awëkta napaatë. Ja ti wa'an jade'en nikoxyaatë. Pënë, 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 pënë jam anu'ukxëp jade'en xyam, tii xyam anu'ukxëp. Mobile shem naus tes xyam ja pop kar. Kam de to kutinin te hata. Xyam grupo na kar hats virechna. Hare sa tuda ok me shwik me shkekye. An tigrafte. Te ka sa de pënë kaja'a. Ojts tu na sawi xon të mixë'ëw. Mëyda'an ja mëku'uktë ja tsa'ay ixwa'ats. Nare'en ja mix yëkxon, ja kuna'ayajtë pëtä'äk të nëxa'aktë, ja të xyam wa'a xyam, ja tsëkukëyajtë taya'an ja Santa Misa. Nare'en ja ba ni wich tu wich, taya'an ja concurso de ukta nare'en tundë, nare'en ja ya shi de. Xyap ja concurso yëkxon may, ya timiga eshi ka ore. Xyam na mene de, nu ke shi nu ko ne ponë yëkxon tinga na rotte. Xyap namay, may ja premio, ti gai shkawar. Pënë kada mistod la yawatsa, sushka, amadu ke sur tana patat. Es nare'en, ta kyak te goye. Xyam yëkxon, yoya. El mi te kuk, te kuk, este. Al este. Esto, la ronda, aquí está, directamente desde la. A nivel internacional, a nivel mundial, Santa María Tlahuitoltepec. Sale, mixy. Mos por hana. Kas ko ta, kas ko ta. Tok ta, kita tu, kita di, kita di. Eso. Puede estar, onda de nuevo, que se ve. Ahí no se ve bien. No vas a sacar, no se ve bien. Sale. Eso, mos, mos, mixy. Mos por hana. Ana re, mixy. Sale, vale, señor, koinam organizador de mototaxistas, ya'atsyam andas mastet. Ets näjxnë tu'uk hora, ets nmëtuntët, xyaa wa, ets tanëët, ets tanëët, ets nene ni pujki ka it ujk mëtoow, ets nene ya'atsyam tun mayo. Sale, Travieso. Travieso de Nejapa, Shakya Tsenavi, am shayi yok ukne. Yo, Shakya na, esa, mixy Travieso. Ay, esa kono yok ukne. Ay, Shakya Tsenavi. Awan kana spade. Awan kana spade, jere tu yok ukne heje. Am ne da kus pekde, berka. Sale no box, tu guk tak tu shabi. Box, box. Eso. Xyaa ja mëku'uktë, këtii. Midi, atus ligas ma ya, pis Marcel yä'ät. Ja mototaxistas. Unión de Mototaxistas de Tres Ruedas, këtii? Ja'a nyawa, nya jiri, këtii, yä'ät mëku'uktë. Pues wan yä'ät nayëte'n, pues nahaw wan de wan, ku yä'ät hap pushut. Ku yä'ät nëkajpxtë nëmatyä'äktë, ku yä'ät regada de trastes. Yä'ät nayëte'n, y de cuatro ruedas, no sé, jatu'uk jaka zon. Yä'ät nayëte'n, yuki wak slet sa de nëkäjpx na yä'ät ki na de wu yenet. Wish pastel jam yiktarwe tyiktarukta'akë. Aina basalen të ja'a nyajxnë na wajak mëku'uktëtë. Ja meeny tyimkë'ëm ëtek pëtsëmnë jam. Këtii mäm jakaam mëxo'oktë. Yaa tsoo winkon meentë pukiyad na xëëw xonë. Mëjkääm mëjkääm tëk ta nëpetsë. Tsyäm naren kajpxy matyä'äky. Xyaa to yikxon ka hati ka ichi ka abade. Tyim ya ye. Pën, pën yo xyikxon hizotam. A ver, mucho tiempo salud tak ya thamas. Tare ni pasta ka speluk shapuk. Shatra shi yuk tak. Sale. Ka't mtsë'ëkët. Bueno, mëku'uktë, xyaa. Tsyäm tso'on tanoy. Tomba de ande. Tsyäm yä'ät. Jatëkoojk xon. Bidine de yo na de yo ne sama tafta ha. Kubet Sawan, Kubet Sawan tayara. Almuduga ya mahon shotsi azmo bedine ha. Satra yä'ät twintuntë. Tsyäti yik tsakää twintuntë. Pën yë'ë tsyakää, ja mëët tkajpxtë tmatyä'äktë. Nay granja Casa Aquino. Nay yë'ë, yë'ë jyä'ä. Ja mëët tkajpx. Pën yë'ë tsyakää unk tkuwana. Narena. Ja ääw ayuujk yiknajxtë. Tnëkajpx tnëmatyä'äk. Pën yä'ät pikta ukit min tyikja'ty. Ija tamazek yä'ät, ja Sagrado Corazón de Jesús. Sale, mëku'uktë. Bueno, ja kajpxpo'kx xyaa yä'ät mëku'uktë, ja Luis Jiménez Jiménez, pues, të narena ja tsyakää tyikmin tyikja'ty, yä'ät Luis Aquino Martínez Jiménez. Nayëte'n yä'ät, pues, të tyikmin yä'ät tsyakäätë. Yä'ät Abel Jiménez Martínez nayëte'n, pues yä'ät ja mëku'uktë, yä'ät. Tilkwen ka, ay, ay, ay. Hamed sur han mugukte na pa chuspa. Tashab kishkananya. Travieso de Nejapa. Ay, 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 ay. Oy, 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 oy. Ome, oy, oy, oy. Ëxem, ëxem, ëxem. Travieso xon kon han. Travieso xon derecho. Eda yuchon, eda yuchon. Yetito santa wuni kalen be. Ay, mixy. Eso. Ay, nüke yun kon. Nüke yun kon shon çince şavrece. Ale, agunlak, agunlak. Agun su wadi chus, adi bra kware, tarawan hekat mukshna. Tarawan chus kware hekat mukshna. O tawa hekat nando. Esto, ya, ya. Apanim tabuk sikne. Apanim sikne sona. Tawa su çince ni mande. Ale, agunlak, agunlak. Agunlak. Atukon, atukon. Bravo. Eso. Oy, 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 oy. Hey, hey. Preocupaste. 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 Vay, Maray. Vay, Maray, kume, shoshta, shonda. Kume, mixy, pawe. Preocupaste, go. Vay, Maray, shonma. Posle, ko, posle, ega. Tao yikxon chahitke. Tony, Tony mixy chahitke. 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 Ganj kauna, ganj kauna, ääw ayuujk ta chigotsne. Shahpie, shahpie. Jimnasen. Sa, kauna, kauna. Kamakarin, kamakarin. Sale, tsyäm. Kuk mi mats, mon menet. Tsyäm mi ah yikxon nemde. Siye mi ya ya washa, tsyäm yikxon ni shaha. Min nuk tatsk la. Nuk tatsk ya, sa nikti. Are ya sikti tatsk yam. Sale, mëku'uktë. Sham padu ras pakon ande. Sham pama yut yikxon ya getsa oy de mera cha. Kuk shon sa oy oy. Hatep shon hu rin ya sha suke. Aina paskajiti. Shapi chingi zo yo shab shakne shab. Cervecita hawande kene pa okne kene niat. Isus, Isus, nuk chau ka hanji nando, ka hanji nando. Sale, Teodoro Orozco, akum tum chau ita nok. Jim ja abe mëët tset namde. Jim ja abe. Yë'ë abe, hasmam de. Hesa. Sale, mixy, happy chor khut simgyo ne kaya. Kabe tunari tokna. Pën xyaa wera, pën xyaa wera yewe. Yewe. Pën yë'ë yikxon jahat. Otman de prenda tu'uk adu kipik. Pën yë'ë binyewa. Tawit. Awas, awas, mixy! Jam, jam, is abos tege. Sebe ho, ya gamik. Rabia. Ay, ay, ay. Rabia sunan. Uy, uy, uy. Marcel, Marcel. Dahat yewe. Dahat yewe, dahat yewe. A ver, ijx, Marcel, chapta, a ver, ¿dónde ya? A ver, a ver. Aray, tawa puso, tawa. Pensé como que me gusta, esconde, chapta, a ver. Ay, puta, gana, a ver. Eso. Uy, uy, uy. Ay, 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 ay. Manda, mixy. Oye, ya, oye, ya, manda tu na yambie. Ego, toma shot. Mixy, toma medren, toma medren. Rambo, tishiki mixy. Katana, dale, go, ya. El Callejero. Dale, Callejero. Kuwanë, Callejero. Kuwanë, kuwanë. Callejero de Nejapa, ¿sí? Calle Nejapa, auxiliar. Nejapa. ¡Vámonos! Eso, sale, Callejero. Allá va Sius Fabio Punagiom, nayëte'n dictando kion. Callejero de Nejapa. Banda Filarmónica de Nejapa, sale, vale. Inet Bobia, te mixy mok la que más que Octavio. Octavio, muga que de Bitcoin. Muga que de Bitcoin. Ay, ay, ay. Sin ha chul da, sin ha chul. Jatëts kya ke, ya, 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 ëxem nyapäjkp shikov itako. Ëxem, ëxem, mixy. Ëxem Callejero xon nayjuexu cusoy, nayjuebacjob xinyi dicob. Tepsisham. Dale, vale, buenato, buenato. Uy, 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 sale, mixy, con el Romanetso, y mi cuc, puti mierda. Mëk, mixy, n'akumäts, mäts tyu'ty, mäts tyu'ty. Ka't myikxon tja'tyäky, ka't myikxon tja'tyäky, mäts tyu'ty. Nëkoo yä'ät tpamok pën tyimtso'p xyo'y mayre ni tyu'ty. Ka't mi takaay tpawëp juun ätyë, tikam nëjä'äw ni sine pawëp yë. Xyaa jatëkoojk, jatëkoojk, jatëkoojk kunwäjkpë, winkon, al gallo. Gallo negro, winkon, winkon, nene. Ka't mtsë'ëkët. Mubara oy mtsë'ëkët. Ka't mets mtsë'ëkët. Mubara chin apaw kainon. Ale washo, sale mahoi, kuwan, sale mahoi, wan yikxon na yes. Ere kajpxtë mëtoow. Ere kajpx mëtoow, ale kuwan, kuhun, ahtan dik tu yes, mi yes, mi sa ya. Sa yene dawan, hadu kuwen, ne bidim, ne hadu kuy, ay. Ya, na den, hadu kuwen, hadu tamon. Esum hadu kuwen, put. Ade, ni misti kin hawa nan das nok na chaya. Vale, vale, das ne dik son. Vale, hops, vale, hops, vale. Vale, tacuache. Takuwa, takuwa. Takuhan, takuhan. Manda maga yeta yap. Es un miso. Sema miso. Sema miso. Sema miso. Mahoi ka yeta chat kudi kum nyak yo nyo yaham ya. Ay, nyo sposa ne. Sema miso, man ho ya dene. Kum ham ya bi peh pudit ya. Bueno, hadi social. Apøk smuk samgøret, apøk smuk amgøret, wanik marai. Kuktat nyamaya ha, oje. Kuhkan nø kupak nø sa, za kura pøk smuk nø. Ay, na mëku'uktëjktë. Xa ja käjpxpoo'kx myikmo'oy myikkäxy nayte'n, pën jaty të myentë të jyä'ttë. Mëj Dios kujuyë. Xa nixyänkäyë, xa nayte'n ja mëku'uktëjk të myentë të jyä'ttë. Mët ya'at abikpyijx abikyaj nayte'n të myentë të jyä'ttë. Pues mëj Dios kujuyë. Mëj Dios kujuyë ko te'n. Xa myikxon, ay, ay, jiko sør. Øsen bandera nga pik nyeme. Esa. Vale, vale, Tsyäm ja mixy, ja mixy të tmëjä'ty, myëtyikxonta tsäjptspë ja te'n. Pën jam pën, ejxpë wintëpë myëmajta'aky, tsyäm ja franela wye'kxy tsäjptspë. Esa. Ja të nmëku'uktëjktë. Jatu'uk xa mi tsäkää oks asta po otet. Haku sa gok pa. A tsäjptspë. Ap na next of hatje. Midagag, midagag, xa yë tsäkää, mëku'uktëjktë, sami tuk malode. Kun diade ne mi magos ka tsäkää ne atskast. Tatje concurso, es mi show. Tim hawa, ay, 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 ay. Tim hawa, ne se dat den. De khami he, jim mat knya yakshe. Ere kok so nagam de tsam han, tim ha endam. Tim ha en num nam. Tim nya iren, sama mi haren. Ja myë'el, ka ja myë'el. Bueno, mëku'uktëjktë, xa ya'at nayte'n nkäjpxpoo'kx ja nmëku'uktë, pën ya'at nayte'n. Ja Chakat Jiménez, de jatë ya'at nmëku'uk Luis Jiménez Jiménez, Luis Aquino Martínez Jiménez, Abel Jiménez Martínez, Ganadería Tierra Bendita, ya'at Ganadería Granjas Aquino, Agapito Díaz Díaz, Raúl Gómez Gutiérrez, ya'at nayte'n Rancho Escondido, Rancho San Judas y Floriberta Jiménez Vázquez. Xa ya'at nayte'n, të tarbaktal kede. Sale vale, xa ya'at nayte'n ya'at, ya'atë tsäkäätë de Tierra Caliente y Santa Rosa de Lima. Ja myikxon hak chim chim jyä'ttë ya'atë mëku'uktë. Xa ya'at nayte'n ja tsojkën pëkta'aktë të sa'aktë. Ya'at di khade ja tsäkää nayte'n di kmen di khade tøtsenet. E smak ba tsäkää. Sudat nan tse ya'at un pastel seny. Susan la ya'at un e smak de ba tsäkää. E smak mok suyam. Bra sem da mumukh kan chim tsokan. Ka'ax kumaay, ka'ax kumaay. Xa të myentë të kyëna'aktë nayte'n. Pën yë tsäkää jyikwentëkëy, oy të mëkoxk tëtujk pajë tkojnët. Ja yikxon ke'ky ta'aky pyajtëkëtë nayte'n. Ka'ax kumaay. Pën mayim tsäkää tyikmen tyikjä'ttë. Pues tika oye. Yau no me son de un ramen. Ay, ay, ay. Yo no lo rasco. Gaviera. Gaviera. Yo te chiqui, chiqui. Sura la sura, sura la sura. Nochi gobernador de Nejapa Iguapa. Ey, yawe. Ey, yawe, na dote, na dote, na skiskuste. Atremba un ba, yawe. Para el amigo Pacel. Ay, ay, ay. Por pobre no me quisiste. Ay. Ay, güerita. Ay, güerita. Haz el mal. Amañe, amañe, samani ga eso. Híjole. Lüksep dahk mudun amay. Ay, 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 ay. Ale kon hanere, kon hanere. Simja. Adayo, kitna mare, Marcel. Inquietito. Entonces, ta, ya, jem, dum, buk, ya. Sale, vale. Vente, otra vez. Sobres, ahí está. Pastelito, tishki, mishna, tishia. Vale, vale. Dale el pollo de Tlahui. Ese pollo de Tlahui. Pollo. El pollo, pollito. Tut, tut. Tut, tut. Vale, Kursey. Tut, tut, Nasey. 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 Ores, mirin tut. Satu tut. Ame, jush, pollo. ¡Eso! Dale, pollo. Todo tuyo, pollo. Yo te naha pollo supremo. Hasta mi son taco saya. ¡Eso! Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Ah, unesh, unesh, unesh. Unesh, kusam sot hanede. Unesh, sot madaonede. Om bu yo, mixy sinyakte. Sanda tatsigung nugi sa aishoke. Yinet, net, net. Dimet, saptutak, agish. Kulapsh, dimiktik. Nasle, nasle. Nasle. Nasletra. Sa khas mikshabay. Yinet. Ay, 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 ay. Yikxon da tep shunum, tep shunum. Ay, ay, yikxon. Ay, ay, yikxon. Ay, ay, ay. Apanim da yadnachlam. Apanim da skala yasa. Kamuk na ya. Ay, ay, ay. Ay, Dios, teka. Nugu chul gon me saptu tawik muda shik. Tati tabagi jam yikxon. Shadow Spirit. Kosh, kosh, tam yikxon chinjonde. Tayawda, tayawda suhaw ku yikxon kya. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Tona diktahi, piwan. Tami tahish. Aha. Tatshon asti, ayayong, tatshon. Ayayong. Tayaw yapkish. Tayaw yapkish. Hop sude, hop sude. Sale, Abel. Mejts Abel ma. Eso, hop shimayut. Hop shimayut, wandi. Puede, dale, ser, dale. Sacado respot. Mas tu tita koni kuwa kiaset. Eso, shamjene to ja mixy tishkisho. Mejts Humbert ka tishkisho ten jimi hao de. Tishki wei sho shem ne kwata. Yisako tishkisho. Awa na mayu tikisimi khop shako ki biya yamna. Nuku pas bukta. Nuku pas, nuku pas. Bueno, pën jam tut kanamaya besami pollo de Tlahui. Yo yik namaya betut. Tut pinaiden. Yo kudut. Tut pinaiden, pënë pën jam. Yo kudut, ki mixy. Awan dek, awan dek na. Yo soy mixy, gallo, yo soy va. Pollo, gracias, pollo. El Pollo Supremo, awan dek, awan dek, pollo rostizado. Kurakshon ki i hekchim. Sanda Alex kira, okay. Ay, un salam kuk takta. Ya da den show tu da ya di ga es mi maktaxk ku sai tsaka. Jatu'un tsai tsatsa concurso. Kapiada concurso. Ya'ata pastel. Ha hosh tam ha bien, ha hosh. Aha, bueno. Pues yë nëte'en npëjktsowa'am, n'amëtowa'am yë ëjts ku meets mëpaat nëte'en xtu'untë ja may'ajt. Jats meets jatsyëm mkute'pxëtët, jatsyëm mkuwoonëtët, ka'am mnakyumayëtët. Ka'am mnakyumayëtët kuwoonë, jate'en nyëkwëxë'ëwa'anëtët, ëjts ka'ap yë ku net ja wiintëk ko'otsëtët, ka'atë ojts ja tsakaj nyaxkëxtë, ets ja nmëku'uk t'ayo'ojëtët. Wa'an, wa'an tyëkpujyë'ky këjyënë jä'äy. Jats meets nëm mnaxpë ku myëkwaatsotë, myëkwejtsotë. Nimëjyatyëm je'e mkuwonët. Ëxap ja premio, ëxapts ja concurso. Ta ja concurso tyëkay xyëkapaat, ets nay ëxap ja nmëku'uktëjk të ja pyëkta'aktë, të ja mëtsoktë. Pues mëj Dioskujuyëp. Nëtu'uk ja nëtu'uk myëkmo'ot, myëkkaxtë. Ëcha'ada ja tsojk të xpëkta'ak, xyajxa'uktë. Pues mëj kajaa nayëte'en nayëkjukyajtpë y'ëk'amtey pëktsay, ets wyumpet ets tyëkats ya'ada ja mpeenyam jëmkaax tu'uka'an, pën ti të xtanëpaat. Pues jate'en ëcha'ada ja aw ayuuk nyëknaxy xam, jatëkojk. Tis Marcela shikte. El internacional. El internacional rajador. Rajador de leña. Kaima. Ya, ya, ach, ach, yam, yam. Kundi yok tenet. Mo gi yau jatush. Yau jatush, osh mo tu'uk kopum. Balón cebado, sale mëku'uktëjktë. Xam ya'ata ëjts nëkajxtë, ëjts nëmaytya'aktë yë mixy. Pën yam etp yë tsakaj. Yë kipy kyuwä'ätspë pyakëm yë. Ka'ap xamnët, ka'ap xamnët. Te shok sami gwa zode. Atayana. Samema. Sale, to shap tu'uk gina. Pasel. Ey. Samema. Wa'an yë gobernador tsukutana. Tana gobernador de Oaxaca tikimutsia. Wa'an, wa'an, hach, wa'an, wa'an, hach. Tayas na awani, hai. Manet, manet, manet. Ay, ya stats kushakhe. Tazan hao, spunam. Hadi chi hadi dunya, hadi chim dat kushakhe. Son ten zok pi hadu kin dat kushakhe. Dom asna ashe. Të yëkxon ntu'ukë, të tsyi ntu'uk yëkxon tsyim ja kojëkë. O, net, net. Sale, Teódulo, tumëtsum ja'a jam tu'ukë kompë. Ja'a yë tsëntsën, ja'a yam. Wa'n jatë'n tu'un xëjawë. Konyë, konyë, xëma Pastel ya tutäjk mëët matyä'äk contrato, të atu'un yë mixy nësakë. Ka' yo'oy isënyo'okë. Wa'ats xa jatë'n amtoo, kujuuyämpy kutsy ntsu'un të n'amtoy. Uknukë jatë'n nkäjpxy. Xotat n'atyëkwë'ëky. Paat mëku'uktëjktë, wa'k jä'äyë. Xa yëkxon, última noticia. Noticia de última hora. Aquí está la imagen. Chéquelo, chéquelo, véalo. Un accidente inmortal, porque si fuera mortal, no fuera accidente. Wa'xa nëkäjpx nëmatyä'äkäntë ya. Ya'at nmëku'uk Jachey, su teclado mágico. Jaknë tyëktanëkëyämy Jachey, su teclado mágico. Xats myinkonyë avión kjatsy ja mixy ya'uktaky këro'okyë kwantën. Tsyey tu'ump t'atsu'uk xo'oyë. Ma yë jëy nyaxë'nyëtë. Naytë'n ya'at nmëku'uk. Wa'ats jatë'n nnë'ëxkäjpënë, wa'ats jatë'n nnëjawënë ya'at. Min naytë'n yëkxon tsyajupyä'änëp ya'at mixy Simplicio. Amasel naytë'n yë awa yujxëk nax jatë'nxa. Nëkäjpx nëmatyä'äktë. Manda Simplicio, el la vista láser. Ay, yo ni a ti jika tsim llega. Ahí está el amigo Simplicio y la vista láser. Jä'äy n'uknëkäjpx nëmatyä'äktë. Ojts jëkën tukook ja luz nyijkxyë. Ëjts këmixy Simplicio, pëty kukäjpxë. Ka'ap mëts jënëm luz yajtë, nëm yëknëëmë. Ja ëjts mtsën winjoox, uk sutsoo të jyäty kyëpëty, nëmpë kyëwyä'änyë. A ka Simplicio, tëëts mixy mënë. A ta nëëts mixy mënë, nadya xëë kiniyat xuajën, kiniyat natyukmäyë. Tëëts mën käjpxnë, tëëts mën matyä'äknë, ka'ts yan ti jëmaxo. Yë'ë të jyanty tijy, ko ya'at ja ayo'on, ko ya'at ja winmä'äny jam jakyë nëkëjxp'äty. Pues jakyë nëxekpy, jakyë taxekpy ya'at nmëku'uk. Pero të ya'at yë käjpxy'äty, të ya'at yë ayuujk'äty. Pues të yë nëkäjpx nëmatyä'äk, ka'am je'e tyimtsë'ëkët, mëpyajtë të tatujupixy. Wa'n tu'un jaty, wa'n jatë'n tuxaw. Na akäjpx sëkë xamets na maxpik nam. Xana tsuuk ext, na watet. Dale, diablo, ikan naka. Yëkxon yëkxon. Dale. Jam yë ti ja'awës, tu tok na kokpi wan ta ti ja'awës. Em ja'awës xawa. Mejts motosierrista. Omo wa tsukmas ki. Em pukta ya to tu tok tsukmas kapel. Ta ta ta, ta ta ta. Bili awa chafe. Ta ta ta, ta ta ta. Sumare. Ta ta ta, yë mongoman. Tati tika tsywa ata pa. Sobre, Inquietito ya, Inquietito. Saludamos allá a los mototaxistas de tres y cuatro ruedas. A tres ruedas. Por favor, dice, pak pak taos, ku cabrón. Dale, mototaxistas de tres ruedas. Dale, xat, xat, xat. Ame me exit. Ka jawën të ki kwa xat. Asme ka paka me xat me ta ke. Dale, sinja. Pastel, tu me sema. Sale, mixyo, të nëkäjpx mesma. Sus wopo të. Ay, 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 yo të kap jop ti tsona. A tigre yunka es mixy, xa min Inquietito, mits munik. Atraviesa mi Inquieto, sa'n timjatë'n mixy tsyan est. Jë myä'ät ita mi kanya, xa jatë'n tsam tyëkxon mëj tën age yami. U myä'ät tyok ma ni. Eso, xa m'yëkxon jojktyëm. Jatë'n, kunu'unat timkuyä'ät. Gallo Negro, sale Gallo Negro. Inquietito. Ka'tsy myanti, toy tsyek ja tojnë, ja potnë, tatu'umpot. Jops pëtë, sale, jops pëtë. Jop kas pitaka. Ka' jawë tu'un, ka' tu'un, ka' tu'un. Eso. Tsan tu'unën. Amuum jayuku'un tkutsomëtë, pës ka' t'ixyëtë, ka' t'ixyëtë, ka' tnëjawëtë. Pës të ya'at kuyä'ätën tumwä'äytë, tumjyu'umëtë, tumtunpëtë, nën tsäätën, ätpë tya'anëtë na. Ja wintsën, ja wintäj jatë'n tsyam mëët tsakitë. Permiso. Don jats nëwinmätsë mixy Diego. Secre Diego, tu nmay'ajt manta nnëjawë. Ja concurso premio a ka të tixy. Dale, vale. Sale, Pastel ya tsu nas. Pastel ya tsu nas, potsë ma mejts. Mixyo. Tukë'ëyky. E të nyëkxkoj mëtu'unk wa'n ti'ixy. Jatu'uk jëmëjt jä'äyë. Nmëku'uktëjk, të pës wa'n ya'at na ijtan. Tanëpëk ijxën të, tanëpëktäkän të Diego. A myatu'uk nëkäjpx ya'at premios, mediatik tanëpëk ijxyk tanëpëktäk. Concurso de rajada de leña. Sale, vale. Sale, mixyo. Ja'a ta tinë, ja'a të xëmë. Të tsa, të tsa në'ëpëk kin ki'utsë. Sale, vale. Nmëku'uk xa ja tyoktë. Ku pën jam ka tuntë. Kuts nëkë tsyajunktë. Pën jam na ya exi. A ver, pën jam ya nuktaktë. Pën jam ya. Ma nëtë'n së mëët tës o pa e ya ja. Suta ka asa tu kan se. Se, hey. Ya, se. Se, hey. Vale, vale. Ma mejts. Meets të xyajktë pën ja'oxy xyäktë, tsäätë taaktë utsnë, pën jam ja'oxy tsyë'kx. Pën nyay'ayoy, në'ë ja tyunk'äty jëts ka' yëkja'oxy tsyë'kxnë. Tsomë wa'ats ja'a ta snankyexyë tsukxoon të xtajotnë. Ma nëtë, ma nëtë ntsëmët ya kipy, ya tspo'ot kek, ya t'sujkyë. Oy mëwa ya nyaxtë. Xa në mejts, ay, ay, ay. Minuk. Minuk. Ja, minuk. Minuk. Napyën jëni, napyën jëni. Mëk yëkxon. Tun may'ajt, ku nëm jotun'äwk. Tun mëk may'ajt. Ma nëtë'n së mëët ja ukpa e ya ja ami. Nax, nax, ma mejts, mejts. Ma mejts. Ka't ot moy wëtsoon to. Sale, sale, sale. Ay, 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 të tatun. Xaruk mejts. Të tatun. Kata sa ko ya nank na tsyek ya ni ma. Eso. Kum tatun sa yëkxontë. Sale, näkxëm kipy kum ras pakoptë. Miri ba mesko. Sen sa fago. Sale, matstë mëku'uktë, mejts mi'i xyojt'kutëkëtë. Wänyë mëja'ayë, najtskapëtë, najtskapëtë, eso, we'extë, mëti'i jyawë. Xyej mjë'ë, xyej tapatkonëtë, ëjts ta'a tyëxmay. To, enzan sa mi akip chak sa, mane. Ichak, sat pakon. Ay, Dios mío. Na ya Dios te sa fot pede. Ku mukaya, mutski tukpaada, na ka'a xyatuk wandehna. Wan wan jaty, nam jawian. Mama thanem dawn. Sam jikyom ha ilas put. Ha' mjadu'k, ka' tee na takaakya'. Takaakya', sale vale, takaakya', sandun, sale, sale. Tjat si ha mjadu'k concurso. Yakti puspos. Pas tom zë ham ham, tom mas tu ji 40 nuux kunuux ka'ay i'ikx wantun. Panya din tanavia mesa. Sale vale, sha. Ha ku ya ki pau bunivia. Shama tsuku ham ha na ide na. Porque kurutsun ja'a. Tum ga maki pikson da tekip. Toma naong gip. Eso. Toma naong gip ya. Tum aku pik. Iran. Awëx. Awëx. Hubun bet mutsam hao shek. Ada bichis tatani. Awai na, awai na. Toshit na hao, toshit na hao. Ale na no, chom duki shiko hubun bet gip chak set. Ay, Dios mío. Kim ja amat kik son tamuk ta. Son ta thon wak wak. Sale so, kidi na kama ira. Ene tuku. A ver, a ver, a ver. A ver, niku poste, yau jakte, yau jakte, niku poste. Wan niku shawan. Eso, yau jakte, sake post fiksone. Pernah fikson hache, stop, niku magapsne. Mäjktäxk takon. Mäjktäxk takon. Sale. Pero maktar sne waktet. Manda pollo, na ya siete pollo. Pollo. Con eso y mi kiu kondu. Sale. Pollo. Wan pollo. Manda ya de gukta. Pollo. Pollo, shamam ha ojik taksna. Yes, komaye. Shom go hanet. Hey, sale. Miluk. A ver, majomet. Miluk. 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 Ay, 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 hop, dan, chadan. Ram, ya, dikson, mat, dikson, mat, sek. Morat. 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 Mas, esum, esum, mission. Esum. Se diau te ya nya yak ni prui. Segu, hep, sak, shu, thavien, wane. Eso. Eso. Dum segu, sam te shede, han segu, makuda. Eso. Ha, kan segu, nim, ka, bu, chin segu, ha. Chin segu, ha. Ha, du, bu, segu, ha, be. Ha, ma, chin, segu. Eso, ta ya, na. Tara, tara. Ay, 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 tara. Ay, ay, ay. Pon ham, kaptan. Kao shibia wami. Ya kaptan. Saya taton tu. Sa taton tu. Mingu datske, is tadun mi hada, kadam. Sat kona wadi tu daoge. Ezum sayim buspo chikat. Sonum na yeshide. Na yeshide, na yeshide. Eso. Sat kona bit, kona bit. Kona dih. Kona dih. A ver, ada. Chuda la chuda. Kona bit, kona dih. A ver. Kona bit, kona dih. Kona bit, kona dih. Kona bit, kona dih. Venga, Aurora. To, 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 to. Ay, ay, ay. Ay, ay, ta bun deh nega. Ay, nugu buk, sendet, nugu buk, sen. Kami alan sa ikson ne. To tati. Nugu buk, sen, ay, lan. Mo, ya, to, lan. Buk, kon, tu, tu, da, met, oge. Met segundo, segundo. I au ka igun au knega. Tara, tara. Tara, si mer ni au yak sne ye. Mo dat, mo. Agik te ma wret koh. Agik te anji koh. Tayane, tayane. Hupchak su, hupchak su, thaye. Erickson, tamo zahte, presaden dunen, hade en concurso tyuny. Manda premio. Manda linda premio. Lalo. Manda premio. Wanduk tugishin. Hot moine thare mos di kane. Hot moine thare mos mi hadakte. Ale sa mikson. Ta takonene. Ta takonene. Agik te mawedet. Hade nesa. Hade sale primer lugar. Utik som hak na yabudet kusak son an. Na yo yung. Na yo yung. Segundo lugar. Sa ikson. Ale. Marcel. Awes kam chik maot. Awes, ya zomen. Awes. Ya zomen. Jim nya ka pango yam sale segundo. Y tercer lugar. Ni hada no ne jim jana go ni san na chao wik pawet. Ale, vale, Marcel. Marcel, madam saya nya. Ay, ay, ay. Para este pinche frío. Allá llegó diciembre. Señoras y señores, a todas las marchantitas que nos ven, están escuchando el aparato de sonido. Para este aparato de sonido, ahí la señal de Jalana. Le ponemos uno, le ponemos otro. ¿Quién se lo lleva? Por 1500. No, que 1500, muy caro. Vamos a lo más barato. ¿Cuánto? Dame 1000 varitos. Dame. Dame 1000 varitos. Ay, patrona. Dame 1000 varitos. Ándale. A ver, patrona, a ver, chalán, agárrale, chalán, agárrale, chalán, 1000 varitos, 1000 varitos, 1000 varitos, otro más, y otro más, eche, chalán, eche, chalán, por 1000, por 1000. ¿Quién dijo 1000? No, ¿quién dijo 1000? Dame 800, dame 800, dame 500, estamos de promoción. Estamos de promoción. Ese chalán, a ver, agárrale, guárdalo. Nadie lo quiere. Nadie lo quiso. Ponte al tiro, chalán. Ponte al tiro, chalán. Ponte al tiro, chalán. Nadie lo quiere, nadie lo quiso. No se preocupe, no se preocupe, marchantita. Siga con su leña. Tatin micrófono, tin mitsuhu. Mäts, mäts, mejts chalán. Ayuujk, tamush na madel, shon, tamush na magashem na shidok. Shon, pelota. Ayuujk käjpxtë. Mëku'uktëjktë, are no shani ko shewe, o mabad ne bukaposte. Tmane, tmane, kumem kapach, kumem san shom shon dage. Eso, tabi hoshak, stungat, me stungat. Tatanet, zimze. Pardoname, pani machtabi shom jahetatame. Xon jä'äy nyai abet de thawan de kemari hamiot. Nekem. Ostamak tata peshku nyachuret. Mä, mä zegu, kiri mä hose. Wei shik näxp. Jatëkoojk, hey. Lahtnem, pochnem, shoknem. Shayawitsin jog gumets. Bes atani. Nege kamba wets. Nege ka't. Sayo, tibia wada. Hadu tapia, hamak tapia. Ma biahte, ma biahte, shazeneto. Dikshon, digaki, biak, nekem. Ya, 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 inugu pot, inugu pot. Ram ka't. Da hatsung, tabishnik. Namadat, nap takon yam bias, nang sabia, hut mo na tegak mbawich. Here, sayum na hoy. Kat gi wek si halen kupik ya. Timya hat si yo. Tito, hoyung triplai tik pati mne ego. Dikshon. Ta zegu ya, ma bias ta zegu, ta yana. Ta yana, ma mahadagan, sham segundo. Yo, Nixon. Kumaj. Ta yana. Kapa wadet zegu, kapa wadet. Kapa wadet. Ëjts ka' hanugum anuk, ito dom yo na. Mati hadagong. Okay. Susami wa, susami maderera. Ya cerradero. Ya cerradero. Sham no mahla, okay. Ye ya kse agi kunak koch. Esa. To se. Sem hubish tik pehi adi, tik pehi adi. Ido nyo jo mha chak kume mash mash mha shangap de. Am sa nyo mi mha shang shong nyo uk puktaug. Som ja jun ma ye kasi da hat ngi bia mu ma de ne supe taug nam. Maktaxk ha is amadai maktaxk six. Sam hat sa pelot na. Let's go. Segundo lugar, sexto dau kasok. Pahut mo ni jachon kune sayu wi. Sap si yo ne. Tum tsukum, tum tsukum. Tsukum snash, tsukum snash, nam ya on ya. On, din hi. Ka dot, tu sa, oi, jun. Chazna, chazna, yikxon, hak takon, ta yana. Nugu pot, mëku'uktëjkta. Shaya, kya sak, na. Hak takon. Hak takon. Pohik, pohik, kya, kilo, wan, segundo lugar. Segundo lugar. Pan. Mask, sem, na. Tayo na, maktaw shem sa. Tayo, tayo, tayo. Na jengak si nege. Eso. Tot. Ah, cho. Mamet. Ah, uk mesren. Metsei. Uk mesren. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Como harens. Kim chok. Ku gobernador di tanah, kom hadan. Oh, ma, tawia. Kuma maktas ke tin am dai, tamum tekai. Tikum chituk tuk, kita santina sak, pa. Di renti. Hala nit midunye, no sabianye. Sale, ahí está la foto. Hadane chamiaot naidan, ha pushëch piachi Yinet Radio, Yinet TV, ha piaot naidan ni gesti ko de sandunen. Hotmoi, hotmoi me no mi contrato na ho shak budum na det. Ka batsum chi shah piat pushëch. Yet na sa we ni contrato mi shem shot po de shah ye. Sale, vale. Tu mi budam hatung oh me. Ay, Dios. Ay, Dios, te ome tu shak tu shush. Sha, wa, mo, kuda, sha chimbus po, pagat na. Yo, chavi, i timbik na. Sha lam tuk. ¡Hey! Sale, vale. Dioskujuyëp, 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 mëku'uktëjkta, sala nyada. Sha yada tia. Utsop to, ni mish Inquietito. Sala nyada concurso, haf na idam na yeshi dut. Hak shap ni mu premio kaha, shap yada premio. Na idam na ta shak tu gyal shak tu. Sha minuk tana bukta kan ne tene. Wene wan na juk pa kutich, hak sap na mutsabish ka wene. Hau kuji tsabish ya, hau kia na je, ki pa si yikxon ik. Kubi si ya kiri. Ku nu pa si ya, za am dik men di khaot kui et na sui dan yoks. Hare do. Ka at och, ka at och. Ka at och. Ya, soy narco. Ay, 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 samiech. Samiech. Mas tu. Jul, tu da, ok, ay, ay, ay. Wa okte, wa okte, wa okte. Sale, vale. Wa sale. Akseram da tu premio hamak torsk vietnere. Tumai mit sabi sikson. Tumai mit sabi sikson. Hap, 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 hap. Esa mistiada la itan nok. Kas kurat. Kas wizagad. Agradecemos de antemano a todas las personitas que dieron el gusto de donar algún especie, algún obsequio. Gracias, una y mil gracias, de veras, de todo corazón, así agradecemos a la fiesta del Corazón de Jesús, aquí en La Laguna, Tlahuitoltepec, Mixe, Oaxaca. ¡Sí, señor! Y el pose especial del internacional Pastel. ¡Eso! Después de dar giro allá en los bonitos estates. Después de su giro en su cama. Bravo, chicos, ha dado un internacional Pastel. Eso. Atsimi mawr da internacional, a bushu. Bushu, anambabe. A bushu, takon duchi. A bushu, sakna, anambabe. A ver. Yak medin Rambo ya. Pechelung tundumaya. O medin chelung shamte. Kay Rambo mo di tundumaya. Kundi mission at kaduk takuhok sunyada. Ped. Maf. Ped. Kat maray. Ped, tamak bhaj. Inquietito, Inquietito, Inquietito. Yo, ya, ni, vale. Inquietito, te suena bien. Dale. Hasta la más suspiro, quiero. Y Rambo, Rambo, sácame chela, dice, carac, mío, de caracol. Eso. Sadik son, Nagyo, la banda de Nejapa. Un aplauso para la banda. Eso, chingos. Sadat mesra. Uktanis tadan raon lokkur wan, ta sari la pati. So da ta sao su di jinggur u thakchim. Thakchim biagam. O sabom nugut saonin, hak tika saonin. Ay, culebra cascabel, ay, culebra cascabel. Transmitiendo en vivo y a todo color, a todo color, Ginette TV, Roxy y RF Producciones. Así es, mis estimados amigos, aquí están transmisionando estos jovenazos, dijera Pastel. Así que un saludazo a toda la raza que nos está mirando a través de las redes sociales. Allá a los seguidores de Ginette TV, a los seguidores de Roxy y del Paco Paquirrín. El básquetbol de mi tierra hoy está con jaripeo. De repente ahí va a subir una que otra monta. Así es, para toda la gente que nos mira, que nos sigue, denle allí su me gusta, su likecito, su me encanta, su me importa, o su me enoja. O su me enoja. También. ¡Vámonos! ¡Inquietito! ¡Vámonos! ¡Ay, ay, ay, yo te tapo! ¡Ay, ay, ay, chulgón, son ya, Duri! ¡Nugu ya wak po kamya! ¡Ay, ay, ay! ¡Ay, ay, ay! ¡Ay, ay, ay! ¡Ay, ay, ay! ¡Ale! ¡No, no, chica, de nada, bit me da put, pero bandi, skat kumai! Pero ta cosa que hit wan. Hermano, hermano. Puede hop, ale. Ta kuwa here. Son me da scout, así que te nada. Ta kuwa here. Ya, ya, mix. Puede que no te me gugue. Ta shio akënpijt. Ta shio akënpijt, así que te nada. Kachin dek ta kuwa tuntë may'ajtë. Ya'ayë mix Inquieto, tsimpya'am ajtyp ejty ti'ik mëjujkpë. Ay, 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 regiduría de salud, tuntë may'ajtë. Oy sejt's jaaxtë tuta'ak ya'atë tseytyu'unkë, tëy akënpijtë xyëëw. Regiduría de salud, oy, benda shikte gas te sami misi benda yau te bigaj. Tuntë may'ajtë. Eso, jam rest te ko, tuntë may'ajtë, jam alcohol tikati. Jam të mezcal. Sat titsim ja'ayë. Tau jam tseytyu'unk wan tsek pomada. Pomada. Pomada, xam pomada. Xam pomada. Sale, sale. Ene sa yat ne dene kaf spok sin ik mode, xam ya'at muguk pet, xam muguk al, jam muguk cham, kan zag. Yak, yak, ya. Mix yak, ya. Número 1. Xam, número 1. Xam, xam mayut, azis pon, jam uktup. Xam, das, kapat kis, hawan dek, kene nyabi aredet. A gobernador, kiaps kom, sakta tsason. Ale vale, sa judi hat. Sa judi hat. Ta mau ke? Salud. Salud, a tsaosti tsako. A tsaosti. Awesta, awesta, sa judi hat. A, luhku. Jotpat, jotpat, jotpat. Misión. Wa mier. Subida de la barriga, jotpat. Nyamado tambe Amazon United. Hache, hache. Eso, ja'ayë. Ja'ayë, di disku sa piatrong miech ne ega ka sini. Tao isu kada na. Sale, xam mix Simplicio ya udik tano kiane. Piodolo kiri. A mix nigo. Sale nigo posta. Ay, mi amigazo, el Simplicio. Suspiro. Uno de los tecladistas también de Tlahuitoltepec, Mixe, Oaxaca. Net, Simplicio. Ay, ay, ay. Dawid. Simplicio Digital. Digital Simplicio. Me ves y sufres. Si no te gusta mi gusto, tampoco me gusta tu gusto. Yo, Jimmy, si ya na, yo, so. No ta wi, si ta no ka. Ta ta pega, ta ta pega. Un tao yo wen, district. Gobierno. Gobernador. Samhaniech. Mahoy Kusechin, que estás en el otro lado. Ay, Chacoyo. Mahoy Kusechin, que estás en el norte. Ay, Chacoyo. Midi Sam Kates. Mahoy Kusechin, no. Meshpatka. Shaman Chacoyo, Chacoyo. Pastel, Pastel. Ah, yo, Chacoyo. Mok ambi. Pon Katsunara, pon Hizotam. Sale, Suspiro. Hak mak nagi masut weng si Kusechin Chacoyo. Kale sama oi ech ni halen. Nayeshe. Masuk kuya masut madai. Ikson tawis. Suspiro. Y el sabor de la cumbia colombiana suena. Ay, Dios. Ea, ea. Ay, Simplicio, desde Colombia, para ustedes. ¿Y cómo la baila? Ahí en Bogotá, Colombia. Kaso ki kuk ni yum. ¡Wepa, jepa! ¡Cu, cu, cu, cumbia! Suena y dice, ¡fuera, fuera! ¡Dale, mi estimado! Yo de los hermanos, con esta ya. Sale sus pupo, pues, a mi Suspiro. Tyoskujuyëp, Simplicio, nëkupatsë mixy Simplicio. Suspiro, máximo con gana. Con el show, mi arroz. We'enka taka jyat. Atento, cámaras, celulares, hames hachi, awan na shikton. Manda, Bronco, mira el tiro. Eso. Ya, hachi, al tiro, al tiro. ¡Dale, Bronco! ¡Dale, Bronco! ¡Bronco! Esra, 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 ay, ay. Tsate'në, tsate'në, tsate'në. Salto fira ne giumate. Arse wenga takakso chau bubiano di tete mixy. Ay, Dios, te chapot. Nëkoo chuhkon, nëkoo. Eso. Mutskon ni at ni perkanen yo nulit. Nëkoo mutskon ni at ni pertaton. Taton wenga. Eso, mixy. Som tati har tiktak haden hakep. Ora kumaran tum napkon. Ale, ikatito, u'unk una'xë. U'unk una'xë ya jatë, kam jagare. Andim benda nikas nuk tenet. Nenak, nenak. Are, are. Nëkoo yuukon. Sini aptam nääx kukäjp jää'y. Sini ait nääx kukäjp. Are nëkoo yu'uy, ku yu'utëp, skesik, satit kumbëtinë. Are ni yu'uy, yu takko. Kugi yu, da tip, skabedim, da ga sok bedim, kama. Toktanya. Makambio. Sale, ale. Tayawe, tayawe. Amna yeshit. Amna yeshit. Mes, mis, ni cuadrada. Amna yeshit, kusoinet. Mitakhas. Ese mixy, ese mixy, katito. Tatkuhandu, tatkuhandu. Tatkuhandu, so na yeshit, de hop, pune wandu an hopna. Takuwakare, perkai, segdenaria. Ese mixy Suspiro, yatnubik. Ale, taku jops, taku jops, mixy. Tadura, eto, mira, kaskaren. Kaskaren, sale. Sama mëët kusadabung, nayëte'n, tuta'aky tikiu, tuta'aky tikiu. Mëët kusadab, mëët, esna. Kusajin, chakos, kusadab, taku jops, nayëte'n. Esna. Kusajin, chakos, kusadab, hiopsia. Nayëte'n. Tsyäjp yë'. Nëkupatstë, mëku'uktäktë, nëkupatstë. Ya'atë mixy Suspiro. Nay tuta'aky yë xaj jatë'në, jëtsoj tuko'onyë, të xaj të yë tajatnë. Ko oj myëtëko'on këxp, oj y'amëkëwäänë. Ets ko wäänë ya'at jëtë'ënë t'ëkyujtë yë mixytë, mixy una'aktë. We'enë xaj jëtë'ënë tyajtsënäätyëp jyëtsojtëp ya'at yë tsakäätë, nëtu'uk nëtu'ukë. Tyoskujuytëp ko ya'at ja kyë'ëj ja tyeky tpëkta'aktë, ja myajääw. Pues ka'ap të nya'atnë ko jyatnë, ets ka ya'at nayëte'n. Uk ka'ap ja'a kyëxtë nëtë nëmintë. Ko ya'atë meeny, ja nkäjpk ja'a tsojkën këxtë, ya'atë kutunkë. Ya'ats käjpxtë, ya'ats je'ektë, patsë ya'at nayëte'n. Ka'a tsojkën më ya'atë nmëku'uktë, pën jatë'n mintë, pën jatë'n jatë, pën ya'atë ets ja käj ytsojktëp, tyoskujuytëp, mixyos. Tsam oy tun ya'atë nu'un kapa'akunkp, tsate'n tun. Tsam ate'm ja ja ntsënaayën, ja ntanaayën, ik tu'u ye'entë jatë tinamyo'on nakyäjxyantë. Tsate'n, mëku'uktäktë, wa'an tyajtë jäku'uk tanokë, wa'an ta mixy Simplicio. Wa'an tsam, ugi atiodu lo pene ped jam tanu bak tak. Sagret, sagret tsam tiot nagase. Tiot lo son, tanawetse. Wa'an jampa mi yuk te piaje. Wa'an jampa nyeje. Taquería Torito mike. Samik soime, amak tege, mak takau tege tawu pitye. Tsam jatë kon wak sanye, ama bak bak tures. Kumem huche, nigaha, mikode hadum sem tako harinya. Ale sat tegas nama jaje. Yë pastel kuhug. Pën ka't oy pastel do kuhug ye. Ay, ay, Florecito. Ay, ay, Florecito, men. Oh, no. Eso, eso. Dime, Dios, të sacó, mëku'uktäktë. Ayuda, ayuda, ayuda. Sacó, Rubun. Ayuda, ayuda, ayuda. Fondo, Shabbat. Eso, eso. Gracias, amigo animador Marcelo Fernando Vargas. Vargas Cervantes. Eso. Anzugum, damacha, anzugum. Anzugum, anzugum, kasaya, kim jaksma. Ekimikshon yatut. ¡Ay, ay, ay! Hasta tu ta takau huskon. Takau huskon. Ade, di gifti. Yo, tan hakti dia. Raja, dugundi, takau. Huskon. Sale, Marcelo Gutiérrez. El cemento que arena, Marcelo. Marcelo Cholo. Massa. Cemento. Gutiérrez. Dios kujuyëp, Dios kujuyëp, macho. Chelo, Dios kujuyëp. Eso. Santa Tamahoy, Dios dale paz. Adiós. Ahí, ahí, ahora con Fox y Licmona. ¿Dónde están los amigos de Tierra Caliente? ¿Por dónde están? A ver, los amigos de Tierra Caliente. ¿Dónde están los de Tierra Caliente? Maleta. Y los de Tierra Fría. ¿Dónde están los de Tierra Caliente? Vale, diciendo, dale. Vale, vale. Ese es tú, cabrón, dije, amigo, tú tienes. Ahí están los de Tierra Caliente. Dale. Ahí, carpintería, El Coco. El Coco no, el Coco no. No, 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 el Coco no, el Coco no. Dale. Carpintería Santa Ana, ka', tisik. Kina dije, carpintería hot, pues. Eso, mats de yëskon. Mats de yëskon. Mats de yëskon. Hey, dale, vale, señoras y señores, samseneda Florecito. Un este muguk takta. Shadi khaja. Shadi khaja, mis Florecito. Kugar, paktiga khaja. Paktiga. Dicen el tripié. No por nada, Florecito. Dale, poño, tizotan, Florecito. Suspiro. Yenet, Florecito. Suspiro. Tizotan, dale. Suspiro. Adegonga, suspiro, kaltin, cheuga. Ay, chuch, mas, chatik, chubona, Florecito. Yenet, Florecito. Tu metsuma eso. Ay, ay, ay. Florecito, se ha mudado. ¡Sale, Florecito! ¡Es un Florecito! ¡Es un Florecito! ¡Es un Florecito, mi tabuecto! ¡Cabaré, se ve, Samuel! ¡Ni te gobeta, mi oda, ni huyukte! ¡Es un Florecito! ¡Es un Florecito! ¡Nugrat, kuhus, en tu jauritje! ¡Es un taku, mira! ¡Eso! ¡Ay, ay, ay! Ancharen dame, tibun wa hundu, sikat nuk, naire. Etsana snuku, madad. Nura. Dale, dale, suspiro, babi, atene. Son dik si, hidik no, hamia. Witut, banyia. Witut, witut. Mes mut, bany. Huski, na, gubun, wa. Hagwin, hagwin no jitu, hagwin jitu. Yo, gisatik tamik, no saya go ni mission. Bukhara ni sako, tu dau just. Luego posta. Luego pasa, luego pasa. Kayada. Florecito ya ti juk xa tráiler chona. Era kui Florecito mo sako kikson. Poponi Florecito tu Tabio. Tabio. Una oksa 8. Luego pasa, luego pasa. Luego pasa. Taxtujk sa, kapis majai. Taxtujk kujk 9. Taxtujk, wandis. Nek 9. Ya kuchina noxna. Anihai. Anihai tan. Wan taxtujk nek. Tara tumba ho, kaduk na malone. Kaduk na malone, susti. No, es que se pasa un poco. Bueno, taxtujk. Es que se pasa. Es que tú te pasas. Un saludo para Floriberta Jiménez Vázquez, Rancho San Judas, Rancho Escondido, Ganadería Tierra Bendita, Ganadería Granjas Aquino. Oh, mejts, me dio has. Ka, kuk et, oh, ku ho, dude. Granjas Aquino. Luis Jiménez Jiménez, Agapito Díaz Díaz, Raúl Gómez Gutiérrez. Sale, vale, mëku'uktëjkta. Pues Raúl, ya. Jade, Gafspok Shania. Yadan uch, Oswaldo Vázquez Gómez. Pues a yadan ayudantes tamayashi kujuyëp. Media sam kujuyëp ëjts Dios kujuyëp mixy. Media sam kutse da. Mejts Oswaldo. Este nyim. Ka me jim ha ha ya, sap ha mawk ka da kujuyëp mam stot ni na, pun na tis tan wa. Ai, ta tit na ni, ha me sprakit mejts Eduardo Ever Jiménez González, este. Ha me shauk ti wa ya kujuyëp. Ya, kuchi kujuyëp sem, sem kujuyëp ya. Dios kujuyëp ya da. Sa, yo, sa. Sa. Yo, sa. Sale, vale, es un sayo. Ya, i sinyao ka. Met yo, ya te. Wanyo tu dok tu gwan tu ksokte. Ya dom na zogdet. Ya jekte te shekte. Samyada ku. Oha. Oha. Rib, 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 rib. Ba, ba, ba. Vuelta. Vuelta, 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 vuelta. Ale, pacha kuhup. Ya dona suagre. Ya dona suagre. Ya, también. Florecito. Hamon burak, Florecito. Burak tubar. Más o menos, más o menos. Oye, chiva, no, de tierra caliente. Dale. Chevy, tierra caliente. A ver, ya, los sombreros. Dale, sombrero. Ya, los sombreros. Dale. A ver, ya, ya. Dale, Oswaldo, Dios mío, Oswaldo. Dale, dale. Dale, Yaruk. Dale, dale. Dale, Yaruk. Dios mío, Oswaldo Vázquez Gómez, Dios mío. Chama pa perkanega. I kukia kunguruk, suk ya dale, estamos aquí, a kukia. Dale. Mejts Oswaldo. A ver, te ves. Dale. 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 Pero para Javier. Pero para Javier. Aló, aló, satam. No. Dale. El señor de las papas, no, de. Ajá. Dale, vale, tatuga palo encebado, ya te vi. Tato shak ya da tikunapta. Ya da palo encebado, ya da kipy yugaspa. Rishak no hadug, to shak ya. Shak haduga premio. Tatuk tatugunapta, rishak no hadug. Ranyot sa butok. Me to shak kipy yugaspa. Dale. No puedo ya tatugunapta. Buen hijito, dale sus tres mil amores. Buen chaturangam. Amboña ya sea. Manda pollo. Pollo. Dale, con tu buen, con el mismo, con tu bien. Otmon, buen, ya te me toca. Premio, no, ya. Kapando que much fish, dale, jando, kapitini. Otmon, es paco, ya zuke. Ape. Yo, gente, kui tu, sta ya, sta makna. Yo, tu, sta ya, makna. Tisha Imut! Tisha Imut! Brian! Brian! Kastonim Gohan! ¡Dale, vale, según! ¡Banda de Nejapa! ¡Ay, ay, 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 ay! Brian, lagu mas, Brian, Brian, Brian. ¡Ay, ay, ay, Brian! John, ay, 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 kutsikset ya, Brian. Brian, kastuk mayaus. Kirita kastuk mayaus. Ay, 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 ikson, ay, ay, tikon, ay. Antipokum di Brian, ya, wi, isma, och, no, ya, ay. Brian, kawan. Mas Brian! Ay, mi guapo, Brian, Brian! Mas Brian, mas Brian! A ver, kawasi. A tu que, a tu, a tu que te amo, moyen. ¡Dale, vale! Jak my tu chcemy, ja i syniak, jak my tu chcemy. Apumut se maha pën ya'atë näjyëtën tjamëtsoktë ya'atë mëku'uk. Ya, tum sa ya, tum sa. Tum sa ya, om di ba, om di ba. Odilón. Brian. Sale, tioskuyëp, tioskuyëp ya'atë ja nmëku'ukë, pën ya'atë näjyëtën të tjamëtsoktë. Ya'atë ja tsë'ëm u'unk xyajmëëty ya'atë näjyëtën tjakëtëkë. Eso. Saludos para. ¿Qué tienes? Brian. Samhat. Un corazón. Sale, mëku'uk Odilón. Mëku'uk tiretun. Tiretun. Rona corazón que siempre su leche. Toma saga. Toma saga. González Gutiérrez y familia. Sale. Sale, vale, sale. Ahí está. Ta tabra ya son biu bepne. Next woche. Hu de foto näjyëtën. Tamuk tena juk, tamuk tena juk, eso, tu da ok, tu da ok, eso, jëtën. Wa, mayut anäjk ma chim da ok. Radio ma go saya. Eso. Na juk, mayutë, ngare, nda wet, pujim. Toro chana shisho mak tare go. Da'a dun yawëdyjtë këjy maktë t'sëmajë xadyë kawëdyjtë. Hau ke mai kiai pa chari tuk na dun. Ay, ay, ay. Sam hade gong tik mat ko. Her kai hop kuk. Stumuk pada mi chaku bone. Tyoskuyëp yë tajk yë mayutë, tyoskuyëp utsyë ko'o yaatë jëtën ja mkë'ë je mtekx pëktajktë ets nëxajktë. Pues nëkoo aaw nëkoo ayujkëjëts je wantëk tët's pëjë'knë. Ugo da simbia hek, pero kabasa. Awan dek, wani tung bek tukis. Tandi pastel nik allo kan det sas tum det. Perka chum bite. Sap te tem. Tom Brian at merik. Doktor ni sohki. Brian. Sale, kiix, kiix anäjktë. Wani bak sam chatsen bak yo gede. Alguna damita, alguna damita, para la persona que no entiende el mixe. Sale, vale. Para las jovencitas, señoritas, señoras, para las que quieran montar. A ver, este allí, ejemplar. Allí la amiga de Paquito Paquirrín, ahí está, ¿no? Roxy, ¿te avientas un toro? ¿Una vaca? O que te aviente el toro. Ah, bueno. Sale, vale, pon Sam. ¿Pën? ¿Alguna señorita aquí, alguna damita? Pon allá ese, sale, vale. ¿Quién dice yo? ¿Quién dice? ¿Quién dice yo? Ándale, ándale. Ay, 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 hay tema de discusión por este lado. Hay tema por este lado. Ahí las chicas que quieran montar. Pën jam, ka'ap jam pën. Se dijo y se tenía que decir. Eso. Se tenía que decir y se dijo. Y se dijo. Y se dijo. Se dijeron. Sale, vale, pën jam, chatsnam. Ja tu'uk kiixy ne ja eshiare. Kiixy nakta, ugya jatashta. Oy msheden spekta okta nede, net nastet. Kidim na gumaide. Mabade, oy na gumaide. Gobernador. Mutsk mixy, mutsk mixy, mutsk mixy. Mutsk mixy. Xem namun mäkoxk katsen de hotman tu'uk un ne tham. Tara piatku kiasi. Tatsi bitsoga. Mutsk mixy, mutsk mixy, sale, pën. Xem tu'uk gaji tikis hoksko. Un chavito. Sale, Florecito, noxos patsendun. Yo sa, yo sa. Yo simjej. Ka pën, xem ja tu'uk mutsk kiixy. Ta khaname. Ma, ma. Ya, ba, nash, nash. Xem ya vin epia. Samik son duzit. An uch, an uch. Ena tuch. Ochei. Kauna de asia. Wan, wan, wan. Sale. Ay, ay, ay. Tabio, tabio. Atas tu kiapne. Ochei madu gache. Sale hatine, tai hatis máster. Ya duch na esa. Ay, ay, ay. Apu premio va ese. Apu tapti ese. Apu beter va ese. Achlal, achlal. Achlal. Ale. Achlal. Sep tu tapti, sep tsajp, wahut, tsajp pehnut. Ja tu'uk tapti, wow, de xuumpyë, xuumpyë. Yë'ë nët nitu'uk kanam. Mäkoxk mäkë'pxy, siapa tu? Negas me tii xyëë, tii tap xyëë, tii xyëë? Kanam. ¿Tii xyëë? Ay, ay, ay. Matsë, matsë. Eso, sapio, sapio. Sapio, sapio. Kon henne, kon henne. Dale, arrigo, arrigo. Bastute, bastute. Indatum, indatum. Arrigo, arrigo. Skunana. Oxford, tabutu dimdo. Dale, kastan di takao. Kastan di takao. Kalam datun. Oy, oy, oy. Tuhkasha kiri. Tasu. Ukta de mjahka. Ka, ants mjahkasha. Sale, mjahkasha. Mutsk kiixy, mutsk kiixy, yam dana zwaga. Sham ya de ko gik son ti yigwe. Tik nusui. Nik nusui. Ik nutaoki. Ik nutaoki. Jëts mat, ay Dios, te sapot but. Achad naka. Achad. Para yiki. Mechem nus. Isahok. Para yiki, isahok. Oh, Dioskujuyë. Sale, ale, sham datski. Jëts shame to share, mëët mëku'uk. David Pacheco. David Pacheco, Dioskujuyë. Xem mëët mëku'uk. Ay, ya, ya, ya. Florecito, 200. Solamente porque fue valiente. Hoy ni ha sacado ni una que ha hecho. Ay, ay. Oh, son pia. Ka smod en papá, next to six as pa kun jä'äy. Kom sta uktu, ka papá smod. Haponem. Bon kato, sir. Sale, satanede, mëku'uktëjk, sale, nyat, bisawa. Yä'ät concurso Miss Pastel. Nox mas hui. Wanat tu gat hui. Kadam. Tisha, mosha. Jap nigaf sinnok, so sap ane in. Oh, meets të'ëxyëjk anä'äjktë um vodem näxtët, tuntë may'ajt. Tuntë may'ajt. Achin juna may'ajt. Meets të'ëxyëjk anä'äjktë um vodem näxtët. Amen. Ka um han hare. Hare ni sam gaf snukum mok ki kmare. Sale, nënääk, masel, nënääk të'ëxyëjk. Nëtëkëëk, nëmaktaxk, nëmëkoxk. Nëtëkëëk jä'äy. Nëtëkëëk të'ëxyëjktë. A ver, mandan ze, mëte' ka hoshek shaha. Watnash. Mëte' ka hoshek shaha. Watnash. Sana mas tak puwagret. Tres mujeres bien cabronas. Mide de un solo sorbido. A ver, Roxy, ¿no te la avientas? Hay equidad de género. Sale. Vente, Roxy. Que sea por este día. Tú deja a tu amigo Paquirrín. Kastungot. Sale. Nëtëkëëk, nëtëkëëk të'ëxyëjktë. Kama. Mitu'uk. Shamiech. Shamiech. Pero mnija'a mëte' 18 jëmëjt të twinäxnë. Flor. Mit, ya oja tash. Ata, tatkupik, negopasta. Sale, atento cámaras, ya os niktek, kusak son. Oh, agotsung nias, nek mdat agotsung. Sale. Midgongkas, jap të kasik pusach, wanjeo pusach tu kasik me. Asal wanjeo ikhawa. Jap tu kasik me. Asal ikhawa. Para que his thao gyaupt. Yaktë ja nëmajtsk të'ëxyëjk me jao jek de. Mas tu utim kuda. Mas tu utim kuda. Wan wan jaty. Nëmajtsk jä'äy, nëmajtsk jä'äy. Nëmajtsk. Japnëm sabis, yaka sabis misyo. Yaka premio, hotwanyne taden. Ki wona de nede. Ja nëmajtsk të'ëxyëjk, tu kiixy anä'äjktë pën nëjkx winpetnëtë. Uk pën ya hiwak ni jamnëtë. Pën ka' uk kuwojpnëtë. Haba. Uk pën yikta wojpnëtë. Naire. Nayipiat. Sale. Ja nëmajtsk të'ëxyëjktë. Ja nëmajtsk të'ëxyëjktë. Asem un mahtab. Sale, asem yawa. Maret. Asem yawa. Ay, Dios de. Ay. Nanti mi gut ka och. Ma. Shamiech. Shamiech. Shado. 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 Ta nëmajtskë. Kamzog. Ta nëmajtskë. Hadums. Pastel. Yak mucho papel, wan das. Jotmay dus pa. Wan mi jus bras konas. Wan ya jih ta juba jin wen. Oh, wan du. Jatu'uk. Jatu'uk të'ëxyëjk. Jatu'uk të'ëxyëjk jä'äy. Wan pahi kinda kuso et. Tuntë may'ajtë. Jatu'uk jä'äy. Jatu'uk jä'äy. Hey. Kapën. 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 Kapën ya masu so, ka të'ëxyëjktë. Hashem ya chinta. Wa nu cheso. Ta nëtëkëëk. Sale, takyap, takyap. Sale vale. Ahora sí, mi estimado Juan. A ver. Mi estimado Juan. Rafael. ARTV. Rock TV. Laguna TV. La Tlahuitoltepecana. Sale, mira nada más. Y nada menos. Ay, lo siento mucho. Concurso. Shushie. Tun mayad. Florecito. Atok shut, Florecito. Naya tok shut. Atok shut, Florecito. Yus. Tudag. Señor, hoy que voy a tomar esta cerveza, no hagas que salga de inmediato, porque me van... ¿Qué más será? Señor Dios. Hoy en esta tarde, ay, Elodia, voy a tomar, ay, Elodia, esta linda caguamita llamada Elodia. Por favor, no me tires en esta tarde, Señor. Esta caguama es de Santo Sagrado Corazón de Jesús. ¡Aplausos! ¡Que se escuche esos aplausos! Namai dam da tau sa sheva. Apa nam zede, apa nam zede. Sasa damar. Hey, hey, tara michu de gai, evangelist kinzo. Evangelist kinzo de shomnet. Da chop shia. Da chop shia. Sale. No. Roxy. No. Roxy. Pastel, pastel. ¿Qué dirás? Esto no es nada para mí. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Va, pastel. No, un chinzo. Satu un chindun. Sounds mutsaya tu shiktun. Sus un chao dik machi it, ¿no? Bueno, yo creo que ya se saben las reglas. Ya se saben las reglas. Así que, uch. Kaban papá, te mien, te mien. Os tingumado, os tingumado. Una no hace daño, sale mucho. Dale, vale. Ya saben las reglas, la primera que termine la caguama sin vomitar se lleva el premio. Vengan los premios ahí, Lalo. Espérense. Espérense, espérense. Ahí vengan los... Está bien que hace sed, pero espérense. ¡Qué calor, qué calor! ¡Jo, jo, jo! Sale, atentos, nada de hacer trampa. Sale, vale, ahí está. A ver, ese es para el primer lugar, ¿verdad? Primerísimo lugar, un valor aproximadamente de 2,500 pesos en la página de For Art, no sé qué página era, que lo venden en 3,000 varos. Aden ya cho. Sí, y este, segundo lugar. So, ya, ya, Bueno, sale, bueno. Primero, segundo y tercer lugar. Quien se lleve el primer lugar, tyam ya'ata almëku'uk të yajtsënimyë ko ya'atë të nyaxtë yë to'oxyajtë të tyamëtsëkp ya'ata un entero de mezcal para cada quien. Así que échenle muchas ganas. Ya tienen el premio. Espérate, Marcelo. Espérate. Ahí está el señor gobernador. El señor gobernador. Sale. Para el primerísimo lugar. Para el primer lugar. Dale. Hampan da ya kan. De una vez, de una vez. ¿Quién más? ¿Quién más pone? ¿Quién da más? ¿Quién da más, señoras y señores? Otros 100, otros 50, otros 500, otros 1000 varotes. Ahora viene el señor. Sí, señor. El señor de Quetzaltepec quiere dar 20 pesos. Por favor. Ahí está el señor de Quetzaltepec. No es nada para ti. Ese redondito. Para ti no es nada. Un viaje del centro. Un viaje redondo. Un viaje del centro al BICAP. Un viaje redondo. Desde Quetzaltepec hasta Tlahuito. Eso. Otros 100 varitos. 100 varos, vamos a dar para el segundo lugar. Sale. Apo, Naruk. 100 varitos. ¿Alguien más? 100, ahí está, ahí está el otro. El otro jovenazo de Cabrem. Se parece a los de Cabrem, pero quién sabe. Otros 100 varotes. Otros 100 varotes. Sale, vale. Ahí del pueblo circunvecino. Dale, de Tierra Caliente. 100 varos para acá y 100 varos para allá. Dale, sale, vale. Ahí está, le vamos a poner el premio. Alguien dice, a ver, Carpintería Hotp. Carpintería Hotp. También un saludo para el amigo Froilán, Carpintería Juquilita. Hace rato me dijo que iba a traer un premio, pero no está por acá. Carpintería Hotp. Soy narco, güey, dame 20 pesos. Que en paz descanse el Pablo Choncho. Jatu'uk magap, nej, sikson. Ampon, a ver, jatu'uk. Sí, jatu'uk. Jatu'uk. Sha. Wan, wan, wan thauk yok kede, hadit huis nuk, ini cerveza, hauk kuji hiok, si. Aquí. De este lado. Carpintería y pasa. Ka, wan, wan. Ka, carpintería. Huy artesanía. Huy, huy, huy. Huy, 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 huy. Huy, ya que sale. Huy, ya. Sale, vale, ahí está. Ya andamos. Segundo lugar, 6300, 100. Bueno, ojalá que con el... Ah, pues, tercer lugar, la... Sale, vámonos. Vamos. Señoras y señores. Dos. Madaukna. Sale, dos. Kosunabuk. Kosunabuk. A la una. Minu, que se madu, cabeza, se me ha quedado con de. Amado. Ay. Pon, pon, mayo, se está amargando la caguama. Shamhoi, sale. Yo, yo, Shamhoi. Aduga Shamhoi. Tío. Minu, Shamhoi. Bueno, a ver, mes, puxte, kohte. Mes, macho. Iksondag, masel. Wanuguk, tak, yat, macho, yende. Wanduk, sondag. Minu! Miamatsk! Miamatsk! Gine, ho, ho! Tashe tu tap, tashe tu, tudak, tudak. Ka, ka, sti pihak. Ka, ji, ei, kunuk, sti pihak. So, hey. Tudak. So, hey, tem na kya ho nye. Tudak. Tem na kya ho nye. Tudak spalamiuk, tu thalenje. Pasha, sumayo, Thomas Palamiu, kohma, chu, chum. Chu, sam, na, shu, kohma. Ay, ay, ay. Eso, hale, dale, hale. Smooth, ¿eh? Ma yik son con estilo yuk, tranquilamente, panyau chuk. Tudak, hale. De lado, de lado. Shamsi, shamsi, eso. Shamsi, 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 shamsi. Ey, híjole. Ay, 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 ay. Nugudak amubit. Puriliak tami hubis. Ale, modo, nunca yo, kuk, medio litro, kuk, sini, mira. 2 litros. Hijo Dios, te tsafot ma jaden jikiu. Tres cuartos. 1 pulgada. Medio metro. Shapkiuna, shapnuk. Shapkiuna, shapkiuna. Ya, ada gari. Tasaya, kam na gimai, nuk sale napa. Modo, mo. Modo, mo. Modo, mo. Roxy, es matando. Es si hoi, me hadakne. Tsü. Hap, tsü. Tudak guanet katsi. Eso. Eso. Otra vez. Otro sorbito más. Eso. Eso. Hacemos calentamiento. Katsi, katsi. Orumek som da uti, duan hak. Ha, awe. Ha, es nega micrófono nyak. Oyomo, oyomo, yo, hut. Wandis. Samay tenish kumay, hot na si nuk, tsep sudot tenia. Esto es trabajo, eso es chamba. No, ya es un compromiso. Discúlpame, hígado, que te estoy metiendo una caguama enterita. Ay, Dios, esa foto, señor de la caguama, por favor, dame chance. Señor corazón de Jesús. Dice Roxy. Dos, tres, sale. Sale, otro. Next. Wagin zop piawan ma, suguna chak hot piaot. Su nugut kuyeshinya, ka zam zag shata tahkta. Ale, ale. Azenet. Primer lugar. Azenet. Azenet uno. Këxnë. Këxnë, kamum na kumani. Ala, nagu këxnë. Patmes. Tajin na kadakna. Hachkara mi yug. Hachkara mi tamay. Ay, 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 ay. Ale, timawana, timawana. Yinetsa, yinetsa. Kuha naskasna. Wan, wan, naki. Nas këxnë, nas këxnë. Tajin na segundo lugar, todavía hay segundo lugar. Primerísimo lugar. Adi Samstad. Adi Samstad. Adi pon chejeb. Sale, vale. Chichato. Tatsto madokne. Tatsto madokne. Kaspaun maj. Put. Put. Katset, katset. Eso. Shafir, wizet, musmuk. Sale, segundísimo lugar. Segundísimo lugar. Es que hay espuma, hay espuma. Todavía. Todavía va a dar líquido. Vamos a ver quién gana. A ver, a ver eso. Pon atención. Pon atención. Tiene espuma. Awokste, awokste. Ni modos. Esa ka ma ta hundu cha. Está ahí, ya te tapó. Ay, Dios. Ay, Dios. Awesta. Awesta, ya. Ya, ka na. Kam na kumai, kam na kumai, kam na kumai. Tamo da kalon. Nai da za zumuha, kam na no takot. Mito kon kasmuk ne. Za hung shak nepkuk. Ja den bremi autam, ja tatum, kapo cha tu de zumne cha ye. Roxy, no se vale tirar, eh. Eso me costó dinero. Kazam na kumai. Jadenë mi hat. Jadenë nan i chap mum. Kibishkip. Kuta yus ni ho. Ha, abot mama. As kuni as oke. Kazam sa san mi jadu nas koni. Esa tu chene. Sale de posto, primerísimo lugar. Primerísimo lugar. Segundo lugar. Segundo lugar. Tats metsam. A ver. Tani, pero como tats metsam, como, pues ya no vale. Este se tu chuan, que se cuenta que. Oh, a ver. Anza hu, se cuenta que, pues, ta, ok. Sale, tercer lugar, nëkoopojxtë, nëko tak tak. Sale. Tyoskujuyë, tyoskujuyë, nëkoopojxtë, nëkoopojxtë. Sale, vale, sus buo por la Diana. Sale, Paco Paquirrín. Martin Gua, y mamiga. Käy ma mijk jatä ixtu'n. Ajty, ajty, tyey. Tyam ta amu'unk amäna'ojk. Tëy ajty tsënyë. Jatën yajk'entrenë tjatëkoo. Ay, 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 ay. To dot ta hoi, ich. Ta ta chakuk, shu ya chuk. Atsuk, atsuk, atsuk. Ya. Kama yugo, tuk tani mo premio de pidin. Vale, vale. Kio doloroso, jam jatu'uk, shik tan nok, kedua nayitë'n, bursawa. Wanyo nayitë'n, tak ta xontäkën. Pën yë jito tambi. Hawa jati dam de ya Mil Amores, ki? Acaba ya oda, sale. Callejero, Callejero, mä mnijky tamba. Vale, vale. Callejero de Nejapa, mueve a tu yolo. Diego, Diego, secretario Diego, ya da nas modi Lalo. Inoch Lalo, sam hot mayatia. Diego. Secre, secre, secre Diego. Yodo, nazodo. Amiak sruguk tekte. Ku yä'ät Asociación de Mototaxistas de Tres Ruedas. Unión de Mototaxistas de Tres Ruedas. Saya di guapsan de biada. Trastes, lo chami tukmëtoow'tëë, naya esidet. Rayat mi matuga sa kau pia tanya. Ku yä'ät mi makmokx kune kiers, tus me tatim na zuaber. Tatim na zuaber, ta ku yä'ät mi lana mëku'uk adan tamatokte. Yä'ät mande jaktem. Santísimo Sagrado Corazón de Jesús. Callejero de Nejapa. Sale, Callejero. Sale sus ku apoyado nayitë'n. Yikxon ku serviando. Sale, vale. Ay, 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 ay. Sale, Callejero, moviate. Bok mista, yo, bok, con adicción. Gatspots, aguas, Florecito, cuídate. Ay, ay, ay. Uy, uy, uy. Sale buenas, sale buenas, sale buenas. Eso me atraviesa, eso me atraviesa. Sale, chao. Florecito, Florecito. Aun wa him, him na khan. Him ko khan, o yom ni. Tu ke shima phut kun gum. Maet, maet. Maet. Escuchó, oye, escuchó, nadie. Eso, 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 sí, achúltate. Ay, ay, ay. Dale, dale. Lástima, Margarito. Dale, Callejero. Callejero de Nejapa. Es el Callejero viviente. Hace tiempo conocimos a un jinete llamado Callejero directamente desde Nabokvia. Ata shama sham tu'uk xun. Te tama te kashona ren Callejero y mishna chikia. Net, net, nëkoopojxtë. Nëkoopojxtë. Ahí está, señores y señores. Ahí a todos, saludos, saludos a todos los seguidores que nos están viendo a través de Jinete TV, a través de las diferentes plataformas. También estamos en YouTube. Estamos en YouTube transmitiendo directamente de la agencia de Laguna, Santa María Tlahuitoltepec, Mixe, Oaxaca. Para que vean que tenemos calidad aquí en el jaripeo tradicional ranchero, que siempre estamos aquí promocionando para toda la raza, para toda la gente, para todos los compas que andan en otras comunidades, en otros estados, y nada más y nada menos, presenta su rolón la banda, la banda de la agencia de Nejapa. La bandona de Nejapa. Algo pegajoso. Saludos ahí al gobernador de Nejapa. Y saludos para el arquitecto, directamente desde San Pedro y San Pablo Ayutla, Mixe, Oaxaca. Saludos al arquitecto. Su apellido, señor. Martínez Reyes, no tiene nombre, pero aquí le pasamos sus saludos. Gracias, gracias, amigos paisanos, que hoy nos visitan en esta bonita tarde, aquí a la agencia de La Laguna, Santa María Tlahuitoltepec, Mixes, Oaxaca. Sí, señor. Adicción, chingando. Ay, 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 ay. Échale, Florecito. Zapatéele, mi hermano. Hey, hey, hey. Esto, sacúdelo. Sacúdelo, que salga saltando la pulga, esto. Eso, chingo. Otra vez. Sale, vale. Wan sha chatna yan pën hito tamne. Wan yot jil, wan yot hito tamne. Xam tu'uk ja chinyam goi ojts chon ha. Oy. Ere xam yo'ot hito ko khadene, tu dok nyoste. Yo'ot mik tuk madouda. Ku yä'ät nmëku'uktë de Tierra Caliente, Rancho Iniciación y Rancho El Infierno. Yä'ät nayitë'n chakat dikmendo de khat tyoskujuyëp yä'ät mëku'uktë. Al amigo Damián Cruz Ruiz Arañaga. Yä'ät nayitë'n xëëw nikäjpx nimatyä'äk. Asadana xam mada. Akohkon tkajyaptë tpëktäktë syaktë yä'ät xëëw, nikbahani kahandad. Rancho Iniciación y Rancho El Infierno. Awandakan yä'ät nayitë'n de tizotad. Pën saya tizotam. Mil Amores. Sale, Mil Amores. Tumetsumhana. Gyo mikxon somhana. Yasta mejts Mil Amores. Tyoskujuyë wishush wi wapun nëkoopojxtë, nëkoopojxtë. Nëkoopojx yu'unk yëna'ktë. Taxontaktë, taxontaktë. Yä'ät kia katek pëktak ja pyux kyaxejyë jatë'n tnëwëtstë tnëpëktaktë. Yä'ät ja u'unk nëmaytyë. Ko yä'ät nayitë'n. Jëts jatun jaty tas mastu'utë yä'ät ja y'ixpëjkën jatë'n ja pyux ja kyaa. Tikxontaktë. Wis tikai, tikai ja pyux ja kyaa padan tamazokte. Mejts pastel jam shaguk tashahe. Eso. Pënë pën jam ja cervecita të kyapaaty mëpaat xamnaxët, xa jatu'uk poop kaa. Jatë'n amixam yikto'oktëjtë kaa jëtymyë. Nayitë'n yë ë'ëmp kaa jëtymyë wyitejtëtë. Ma ya ti stus autobus has ke pak. Na re stus me de. Ai na mo tak ta. Are na shan ish ga yikxon. Yikxon ti ni xam. Xam kon ai xam kon bare. Tim je. Harum thamas kai tan de kombatorie. Thames, obu shush na ya ish na ya bare. Ame thach. Tu, tu, ru, tu. Ja, ja, ya, ya. Eso. Directamente desde Metate, el Mil Amores. Tam yikxon simikta. Dawas pet, ay, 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 yikxon. Uy, uy, uy. Yenet mëkäjëtë, ka'axtëkëtë. Oy mkajktëkë, yau yatus. Uy, uy, uy. Baila ke, baila ke makonë. Yikxon, ay, ay. Mats, mats, mats. Kash, kamage yak kay yëtë. Ay, ay, ay. Sam sam nkutëjk ma ayxukyë. Këti'ipan ma ho wis ma ye. Hargo, hargo. Shetnem, shetnem. Shetnem, shetnem. Ja ja. Dondat sibikonya. Tazanet. Tazanet ya piknyem. Ay, ay, ay. Directamente desde Metate, el Mil Amores. Ale, pura cara. Échale la mano, muchachones. Échale la mano. Ay, el Mil Amores. Desde Metate, Tlahuitoltepec. Ahí está. Ahí está. Una buena sacudida. Una bonita sacudida. ¡Uy! ¡Esos aplausos! Esto, que se escuche. Yik mare yikxon. Kumne duk mil ade mashade. Sna magosh magap shaite këpojxtë. Sale, sale. Xyam jatu'uk atyax una'ak xanikx ja'amyatstë, ku nët myakmokx nyaxtë tsäkääj. Ame mëjëxyëk pën yää. Pën yää regalías tëë tyëkmeentë. Yää, Unión de Mototaxis Tres Ruedas. Jalen yää tëtnëkajpx nëmatyaaktë. Sale. Kompë tëntë, ku nëx xkamaaynëtë. May ja tsäkääj japnëm. Hay como 50 toros aproximadamente. No, son 500 de toda la población, pero hoy trajeron 10 toros nada más. Sale. Jap jatu'uk xa'exë't. Meets tojktë, mayutë. Mayajp matsik maroro. Jap meets jatsy jatu'uk xwetsmatstë. Jap meets jatsy jatu'uk xyikanaanmatstë. Tëë, xyam pyojpë tsyim. Xyam tëë taku takoj këjm tumputs. Wa'n tkoj xik. A ver, Teodoro. Takupyaanë. Takupyaanë, Teodoro Orozco. Tëë, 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 Teodoro Orozco. Eso. Nukulampo, Tamino, ya, sankixe. Mientras sacó Sandy, mientras sacó carrera, una sorpresa. Hay premios para primero y segundo lugar. Dale. Aquella damita. Mutsk una'ktë, mutsk senje. Mesta Sandy, mutsk una'ktë. Mutsk senje, mutsk una'ktë. Bueno, ahora está final de la noche. Dale, vale. 100 varitos para el primer chamaco que venga. 100 varitos para el primer chamaco que quiera montar. Tsyën tukë. Dale, vale, ahí viene. Dale, 100 varitos. Ahí está. Ahí está el primer valiente. Señor Octavio Jiménez, ya de las Colonia. Sale, vale, mëku'uktëjk, pues ti samik tuk marod. Mëët të'ëxyëjk. Pën putkëksaanp, nëtëkëëk jä'äy. Nëtëkëëk të'ëxyëjk, pën putkëksaanp. Yam na nyekak sele. Ejat na yene mik mode da. Awa'ats, pën putkëksaanp, të'ëxyëjktë. Ama esmukp, ama esmukp. Pën putkëksaanp. Ale, awa! Sale, banda, tëë në jap tu metu ma, wa'n mutsk tsyon tsäkääj pi tsäkääj ni. Awa ni tío tamay. Men kajpx, mëtoo, mëtoo, ¡sale, vale! Mëk mixy, mëk mixy, mëk mixy, mëk mixy, mëk mixy! Mat, mat, teka ina, teka ina, taya, kasta, ya, ya, ya! Xa jatu'uk, ja, seme! Mataruka, mataruka, mutsk mixy. Maxo. Mutsk mixy. Xe jatu'uk, Rambo, Rambo. Xe jatu'uk, jay kujentia. Ya. Petróleo, sale, jok, sok. Sale. Sale. Xyamë reloj Casio myaare. Con 50 pesitos, pën tampane, pën kane, tsyane, ne sok, ne mitampa, siempre. Ale, vale. Ale. Tam jatsik jok, sok. Mëk mixy, amëk, mëk mixy, mëk, mëk. Eso. Eso. Dale, ay, eso. Ay, ay. Adelante, adelante, sale, mak so na yu mak. Ora. Eso. Mixy, mëk, mëk. Korjana. Kakuyatyës. Ku në mëktakuyats. Sabres. Ta, sinja. Maxu'unk. Maxu'unk. Maxu'unk, pobrecito. Mixy. Tara tyëktakoy. Tara tyëktakoy. Son majo yoktap sa pulo tumak. To, Juan Arena. Juan Arena. Dale, de a 50 varitos, mixy Abel. 50 pa'l de rojo, 50 pa'l de blanco. Dale, vale, xem. Vale. 50 varitos, xem, 50 varos. Dale, Abel. Dale, ya estoy, eso. Abel. Xyamë në Abel, tsyonkonwa'ak xem, nyajankama. Sale, mëku'uktëjktë, të'ëxyëjk una'ktë, të'ëxyëjktë, wëxtyiky xyëkyumëjktë uk jam jawinë wëxtyiky xymyakoxk. Ya'atsë amnaxtëp pën pën nëtëkëëk jä'äyë, wi'ix pastel ya'atsë naatswa'akë, jap ja premio ya'atë yëktanëpëktaakë, Lalo, ameex nëkajpx nëmatyaaktë, ya'atë carrera, carrera de velocidad. Wa'n yää tuktanitëkë, tsyin jak. Pero por más allá. Oh, pero por no, tabon ni. Más a ver, xeto. Tres damitas. Tres damitas nada más. Tres damitas que quieran concursar para, de 40 para arriba. 40 y más. 39. 39.8. 40, 41. Sale, sale, Jofis. De una vez. Dale. Véngase para acá. De una vez, nomás es carrerita, es llegar hasta allá. Viene, pídele permiso a tu marido. Dale. Dale, otra damita. Ya tenemos a la primera concursante. Segundo. Otra damita. De 40 y más. Segunda damita. Que tenga más de 40, o simplemente está cumpliendo hoy 40 añotes. Viene la... ¿Mëët? Dale, vale. Ándale, ándale. Sale, vale. Ven. Ya. Primero concursante. Sale, vale. Tienes 45, ya lo sé. Jatu'uk, jatu'uk. Venga, se van dos, tres. ¿Usted va a concursar? Echa, ya, los tres. No, no va a concursar. Listo. Con falda se iba a ver, chinga. Ey. Marcel. Nomás correr. Carrera, véngase para acá. Híjoles. Ni modo que te tenga, ni modo, Marcel, ni modo. Es que me dice qué hay que hacer. Ni modo. Nomás tienes que correr. Yo no voy a hacer nada. Otra, otra damita. Ahí va otra damita. Uch Betty, véngase para acá. 40 y más. Véngase para acá. Vente, vente. Punem dos sin bet kan zaget. Hey. Échale. Uch Citla. Uch Citla, de este lado. Uche. Y de aquí, acá, acá, Shaunzo. Nash, nash, nash. Carrera. Ay, Dios, ay. Sale, ya, ya está, ya está. Sale. Ya está, sale, vale, ya voy a tú de Chofis. Ve, Uche. Ve, Uch Betty. Sale, Unión de Mototaxistas. Aquí está la pista. La meta es al final de la cancha, donde está la canasta. ¿Qué di? Lalo. Lalo, más ahí canasta, ¿qué di? El contorno, sale. Sale la carrera. Nazo was por pon cups. Ah, bueno. Sale. Ah, que la meta es acá. Ah, está aquí. Ah, pero participe. Participe, participe, hombre. Lalo, na ya meta. Sale. Na ya matet. Na ya matet. Sale. A ver. La vuelta es allá, todo el pasillo, todo el pasillo pasa en la cancha, vienen de este lado y tienen que llegar nuevamente acá, ¿sale? No sé si están viendo. De este lado está el Parque del Amor. Ahí van a ir a dar la vuelta, la vuelta, la vuelta. Abajo de Chedraui. Ahí está. Y de allí, Cinco Señores. Cuidado, y llegan aquí a Santa Lucía. Nomás tengan cuidado al cruzar el Periférico. Eso. Sale, vale. Nayom hot, como de Pene Pene bien hot. A ver, ahí, mototaxistas. Todavía alcanzan a ver bien. A ver quién llega primero. Sale, vale. A la una, en posición. A las dos. Y a las tres. ¡Vámonos! ¡Fuera! Sam Nyaste. Sam Nuch Betinyash. Chofis, dale, Chofis, vocal de tesorería, y la de rojo, ¿qué pasa la de rojo? Cuidado, ahí está, va ganando, va ganando Betty, Betty lleva la delantera, Chofis, Chofis, cuidado con la cancha internacional número 2, vénganse para acá, la de rojo sigue atrás, la de rojo, ¿qué está pasando? Cuidado, ahí viene Chofis, ahí viene Betty en el tercer lugar. Viene la vocal de tesorería número 1. Ahí viene Betty, viene Chofis. Vete, Chofis. No te vayas a caer. Viene la vocal, viene la vocal, viene la vocal. Chofis, métele velocidad. Chofis, métele velocidad. Métele turbo. Ya casi, ya casi. Métele turbo. Aguas. A ver, regiduría de salud, por favor, denle aire. Por favor. Ay, ay, ay. Nugu pots, nugu tak. Nugu pots. Tak tu nyablu pe higi kukiasle. Pots num de nyash kedage. Sale. Ah, sale, ¿quién llegó en segundo lugar? Chofis, ¿verdad? Chofis. Panty Haj. Segundo lugar, Chofis. Y tercer lugar, Uchi Betty. Sale, vale. Primer lugar, Tim Such Blau. Uchi Sabina. Sale, vale. Aquí de este lado, Marcel. De este lado que vengan. Dale, vale, véngase para acá. Qué chingón es Laguna. Aquí sí hay pista de correr. Aquí sí hay atletismo. Aquí sí hay. No que nada más alcoholismo. Ale, naxtë, nemek naxtë, naxtë, naxtë. Utsy, este, a ver, las cuatro, tú vente, China. China de los ojos negros. Espera que recuperen el aliento. Naxtë, naxtë. Ale, atrás. Naxtë. Naxtë, naxtë, naxtë. Pásale, pásale. Naxtë, utsy Savi. Para que les entreguen el premio. Utsy Peti. Ahí para primero, segundo, tercero, cuarto, quinto, sexto lugar. Sale, saquen el premio, saquen el premio, Lalo. Ahí está. Nada más y nada menos que 5,000 pesos en premio a repartir. Y si hay alguien que quiere dar para el cuarto lugar, sí, yo creo que más o menos. Se acepta. Hütsum tsukuan ja mi ya mezcal la tih yaukam. Ni cada un tugi takada. Sí, cierto, yo no se les dio mezcal. ¿Dónde está el jovenazo que nos prometió tres botellas de mezcal? Pues kada matutu kik mas mo. Ja palenquero. Pues maha. Maha. Ja magada atwe, atwe nyam. Dati ko kumbit nyam. A ver. Bueno, kadik mejts ja mezcal. Kuwana humak adunnet. Kuwana humak adun ha ni mok pok shaft ane ini. Ah, bueno. Sale. Hay para primero, segundo y tercer lugar. Pero si alguien dice, quiero dar 50, 100 varitos para el cuarto lugar, que diga yo. ¿Quién dice yo? Tara tinse hungas puts. Xem. Para cuarto lugar. Para cuarto lugar. Entonces, pues, mi monedero. Bueno, bueno. Dikson pots num tinyash kidag. Yak te premio. Bueno, meriba. Ay, ay, ay. Marcel. Para cuarto lugar. Ay, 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 ay. Kana gapson, prina hop, sa de vina kukson de nyaskrat. Tak son de hot me dejen me guger. A ver, ¿quién llegó como primer lugar? A ver, primer lugar, segundo, tercer lugar, Tim Sam Dum, primer lugar, Cops Tum Caputs. Cuarto lugar. Cuarto lugar, sale, vale. Sale. Vámonos con el primer. Haré, haré ganador de sillón, Yot para primer lugar. Sale, ahí está. Ahí Tsum, Javier. Tsum primer. Ka, Tsum cuarto lugar, ¿kedi? Uk tercer lugar. Primer. Tsum. Ka, nam chi of tercero. Ah, etem chi tabi shahan. Nuk kasi. Ah, sale. Wa agiot mak tegak ta ok pia. Mak tegak. Segak na wih pia. Sale, wan puhi kim. Tegak tap na aoba. Sale, primer lugar. Pero aquí dice tercer lugar. Wan adan, primero. Primer lugar, sale. La donadora, primer lugar, sale, nego potste. Yot. Segundo lugar. Te chofis yam likson da pas. Okchim. Y tercer lugar, una blusa. Tyoskujuyëp, tyoskujuyëp. A ver, y dos. A ver, wanda katsu di shafna premio ja 200. Sale. Cuarto lugar, 200. Kan de nas lukem. Sale. Waktu. Waktu met. Ese met. Ese waktu. Quinto lugar. Tyam nambi näytën. Son Edge. Ampanya thak tamuchokta. Quinto lugar. Ama musik smiakba, ebsba, makmoksba. Ta. Sale, vale. Sale, secre. Mets, agente, tunë may'ajtë reconocimiento. Ya'at nejtsan tsakatäkë yantëm. Sale. Nego poste. Nego poste. Nego poste. Tera ta ki xa ixa este juu. Jëktsëm. Jëktsëm nek tsetuts. Sale. A ver, manda wa. ¿Dónde está el agente? Agente, agente mëti presidente. Kiri agente mëti presidente. Sale, vale, ahí está, Lalo. Entrega el reconocimiento al amigo Lalo. Sale, vale, sale. Pa'an ya'at jyëtso'ot, mëku'uktëjktë. Pa'an ya'at jyëtso'ot jam. Pëx jam ya'at nëtëna señor agente Mo, pasa el micrófono para el reconocimiento. Oy japtë kaki'ip, ja'akux jam xotsa'anëtë ya'ati tsakaj. Bueno, este meets mëku'uktëjktë, may'ajtën mëku'uk kë mwa'ny kas wa'ny reconocimiento, Angélica Gutiérrez Martínez. Manasia, mayad nadenia, ye corral ya da, chanu cha chanu min. Sale vale, ja meetsë Diana xyiktanokë xuxpë wojpë. Dioskujuyëp ya'ati nuch, kuxëm ja nëtsojkën të tpëktä'äky, i carrera de mujeres, carrera de velocidad. Dioskujuyëp, dioskujuyëp, i kuhkiahkon kunuuch. Ta yara të siak xon siak sput kepste, i nuuch inte tamadek, ja meets mkäjpx, ja meets mkäjpx, tnekaña. Katsi mi zëge. Sa tsyëk xon mi xëëwë yane. Tyam tu'uk ja mëj lo'oj tsyëk xonyë kon janë. Ka'apë pyojk kyaxi'ik nëwënë'n. Ja mëmixy t'inyëkumatsy mets ja ka'ajë pyojkë. Xom mets. Xom mets ta tja'ay'at. Mets ta tit nanët. Sale, pën xyaktanokë, meets xuxpë, meets jam yaktanokë yam kyëti, ja meets tanëpaatë. Sale, chikitana vira. Pën. Sale, vale. Suspiro. Pollo. Julio. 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 Ayan, tamo. Suspiro. Suspiro de mal siktan. Sale. Koyak. Koyak mixa. Kox paxur. Kox paxur xamna. Ay, ay, ay. Are, meets nasek, nu kunuux, kunuux ntunkojktët. A ver, Mil Amores, puyik. Salem kajara. Ay, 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 ay. Wek, Marcelo, tam döget. Ta tibak kunya, yajte wango maya. Ere Suspiro, xyam ik xona ten, tange tot koma. Adi wa'na ten, gusewa. Mëku'uktëjktë, tavio jam restet näytën. Ya'atë Rancho El Infierno. Tamatsëki, Tierra Caliente. Amati ras pagwo de taksa. Mi makmok, petako sa, makmok sa negri. Ukta makmok sa. Waxa. Makmok, makmok. Ta jan mëku'uk, ätu'ukyë mëët. Ätu'ukyë mëët yikmentë tsakaa, na rende kaka. Ixa, ta mëtsojkpë ya'a Rancho El Infierno. Nira mitso'ntë ya'a ran mëku'uk. Ätu'ukyë mëët ja'ay. Ja tsakaaj jë'n tyukmentë nyëkja'atë yë. Ja'akëx, ja'akëx ko a tsaj twinmëratë. Tsaj tuknëkax nëmëtya'aktë. Nidëkëëk tsakaaj tyukmentë. At me gaga xytuko'otë. Mistario. Ame de skor brihat, brihat net. ¡Esos aplausos! ¡Que se escuche, cabrones! Habuch. Habe. Bueno, mëku'uktëjktë, xam ya'atë tënyëk xo'on wyixë'ëpë. Pues ik ëy. Näytën tyam ik tukmëtowtë, mëku'uktëjktë, xa ya'atë Taquería El Torito Mixe. Ëxem ya'at näytën cerveza to'okpë. Ya'atë ambian ajch Marcelo, näytën xyam ik tortas, chelas bien frías. Juy të kajpxtë. Marcelo. Tortas, tostadas, tamales, de tocho morocho. Jugos. Sale, vale, jamem juy, jamem. Xemë, xemë suero näytën, xemë licuado, pere timeen tëk, xemë n'ajch Chelo to'oky. Xemë, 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 xemë. Tapio, tapio. Dun. Dun, dun, yach. Achicham. Achicham. Sale, vale, mëku'uktëjktë, wanyajtën ja'akuxëmë. Met sukum davio, jamyo, jamyo, jam xnëkajpxët, ku ya'atë myajmokxët. Ja'a ku ya'at näytën Unión de Mototaxistas de Tres Ruedas. Tanëwejtsët, tanëpëktäktë. Ta ya'at nëkajpxët, ta ya'at nëmatyaktë. Ku jatë'n, tamëtsok, tapyuk, xakiok. Ya'ati kwakxontë. Ja trastes, trastecitos, regada de trastes, señoras y señores. Ets ja'a ti ya'at näytën jatsim naswakëtët. Ets këtu'm tsë tsemy mpaki'iyëntët. Këtu'm tsë tsemy. Këtu'm palangana. Këtu'uk tina, tijaty, tijaty. Ja ku bacinica. Ja këtu'uk ku bacinica pakëtët. Aduga, tugum jikeu. Awa kasknag arami. Amu diksuan ih tak na añ, sompit sih. Hey, hey. Saludos para todas las Teresitas. Saludos allá al director de la banda filarmónica, directamente desde Nejapa, Tlahuitoltepec, acompañado del gobernador del estado de Oaxaca, el señor Tomás. Teresita, Teresita, vamos a bailar. Florecito, Florecito, vamos a bailar. ¡Uy, uy, uy! Teresitamente vamos a bailar, Teresitamente vamos a gozar, Teresitamente vamos a bailar, mıh bıtat, mıh bıh. Teresitamente vamos a bailar, Teresitamente vamos a gozar, Teresitamente vamos a bailar. ¡Vamos, Teresita! Aguanta cuando cosa. ¡Teresita! Shigedeu na ahpun. Ah, saludos allá a los compas de Shigedeu. Ah, son mis solitanos. Kamenton. Kapachon, kapachon. Kapachon, kapachon. Happy Teres, achon. Vamos, Shigedeu, ni son, no va a haber este mete. Ahí saludos al amigo Tobías y todos los colegas de la agrupación musical Shigedeu. El amigo Tobías, el amigo Néstor, el amigo Álvaro Obregón. Ah, y mi estimado amiguísimo, hace tiempo tenemos una cierta historia allá a lo lejos del estado de Oaxaca, sí, señor. Y son fiestas locas y Amazonas, ¿eh? Tamdo niya. Shon dat, ndabo, gune. Paquito, Paquirrín. Ya deja el teléfono, aquí está la transmisión de este lado. Masut, gadun esta di ich. Gastón el cubano. Pero qué concurso. ¡Sálvale! ¡Sálvale! Ahí está. Florecito. Está tu jinete. Ahí está el jinetote. ¿Cómo se llama? ¿Qué se dice? Pincho. ¿Qué? José, pero te dije, ya dije. Sí, ya dije. ¿Qué? Te digo, ya dije. Coco. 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 Pero este ya lo ganó la carpintería, Coco no. El Coco, el Joto no. Ah, el Chori, Joto no. Ah, el Choro, el Chori. Vale, el Chori. Un aplauso, nungu posto ya, na idea ni sus mi guapo, samaran diktan no queda. Cambiado, uga, unga, una, el Chori, Choriqueso, el Choriche, el Choriche. Sale, vale, vamos a ver la monta, pone cham jun nomanet. Wandu kishin. Shamtet bundej, mi gug. Atmad, atmad. Y un saludo para todas las chicas de San Francisco Ayacaxtepec. ¡Ay! Este, ¡ay! Por favor. A ver, Marcel. Apa karug regálale. Regálale trastes. Donado. Familia Gutiérrez. Gutiérrez Vázquez, es correcto, mi estimado Diego, secretario de la agencia de Laguna Tlahuitoltepec, Herrero. Así es, señoras y señores. Alias el Herrero. Alias el Herrero, Diego. ¡Sale! Alias el Herrero, Diego, pues, sabia. Ah, alias, ¡vámonos! Alias el Bundox, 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 Tabiakpa. Sale, vale. Voy, yo también. El Choriche. Directamente de Flores. Choriche. Choriche. Dale, Choriche. Choriche, ¿eres de Flores, Criuca? ¿De Flores, ca? Ah, de Frijol. Saco. De Salinas, Frijol, Zacatepec. ¡Vámonos! Zacatepec, Mixes, Oaxaca. ¡Vámonos, señoras y señores! Viene la monta. Este jovenazo se aventó, es amateur, dice que se quiere aventar esta monta para quedar bien con su chica, con su lady, con su baby. Con su baby shower. Vamos a ver. Este Choriche, directamente desde la agencia del Frijol Saco. El señorón de señorones, el jovencito, alias el Patitas Negras. Uy, uy, uy. El Choriche. El Choriche, Choriche, Choriche. Y la banda suena, que suena. ¡Uy! Está haciendo el valiente el Choriche, dice: "Este negro, yo me lo monto. Este negro, yo me lo aviento". Y le tiro porque le tiro. Y si me tira también se vale. Y si me tira, nos aventamos un tiro. ¡Hay tiro! ¡Hay tiro! Un saludo para el Chorizo. ¡Hay tiro! ¡Hay tiro! Al Mish Dionisio, que nos ve en las transmisiones, saludos ahí al compa, que también es uno de los integrantes allí en la narración del Box Ranchero. Del Box Ranchero. ¡Vámonos con la monta! ¡Sale Choriche! ¡Todo tuyo, Choriche! ¡Todo tuyo, Choriche! ¡Sale frijol de frijoles! ¡Frijol de frijoles! ¡Frijol de mi amor! ¡Agárrate, papá! Y dame tu amor. ¡Agárrate, Choriche! Así como te agarras de las cheches. ¡Vámonos! Así merito como te agarras de las chanclas. ¡Choriche! ¡Choriche! A ver, Choriche, esos muchachones, capoteros. Choriche, se está desmayando tu lady. No puede ser, me voy a quedar viuda. Agárrate, Choriche. Choriche, no te dejes. Nalguea a la vaca, Choriche, pero es toro. Nalguéalo, nalguéalo. Ya tienes práctica, camarada. Agárrale los tuyos. ¡Ale, buenas, buenas! Ahí está el travieso, el inquietito, el gallo negro de Nejapa, siempre a la orden, ahí en los capoteros. Cuidado, Florecito. No te vayan a florear. Agárrate, Choriche. Agárrate, Choriche. Cuidado. Aguas, Cheo. Aguas, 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 Choricheo. Es Choricheo. Ay, ay, ay. Casi la riego, si es Florecito. Pero que sea Choriche. Ese Choriche. ¡Ale, nugu post, nugu post! ¡Y más, yo, mira, con cash, ni más con una con chatacan! Una con chesta esta cena. Eso, pero Choriche. Hubo queda, hubo queda. Uno esta cena, Johnny. Che. Mira, con cash esta cena. Mission. Choriche. Una goksa tatsnanye. Midgokes. Midgokes. Midgok, midgok. Ah, tala midhog yatne. Yo, kesa midgok, midmo wyetity. Abiem, tahanyasta. Nmëku'uktëjktë, puzwanyat naytyën nëkupëjtyëntë. Ja nteety'äjtëm Sagrado Corazón de Jesús. Ayam tu rawa mukin, tu rawa mukin. ¡Aplauso! Nugu pos, nugu pos, yä'ät nteety'äjtëm. Tsyäm yä'ät jatën xkunu'kxyëntë, tsyäm jatën yä'ät xmo'oyëntë awa dohten. Ku atëm tsyäm na esuk nden made inde uzeh inde. Ës jatën inde yä'ät senayin. Kwadem pus kisapizimye. Jatën jatën yä'ät smøy kisapinebe. Anan mëku'uktëjktë, pës ka' yä'ät nnëjäw pën juun atëm n'amenkäntët. Pës kuwanë yä'ät Dios kujuyëp mo'on yä'ät nteety'äjtëm. Jatën ja tsäjp yä'ät n'ëknëm, yäm n'ëknëtëm, mää tyäny ja Laguna käjp. Jënäämp tiyë mnëjkx mää yë arkë jap tsëmpe'ix të'ëts n'ëxpäät. Jam ogam mëj krus tyäny. Jatën jam su nas ti yim tak jap sus ne na mai tinem. Max Pastel. Titay. Ay Dios Teety tsäjpotm, të anty tum jatën ja ää ayuujk nyatyijyë. Per ës jatën ntu'unën ku yä'ät ëjts npäätë, ës jatën tse'e të ntu'un ëjts tanëpëjtsët tanëpëjktäk yä'ät ja nteety'äjtëm, yä'ät ja yëkjujky'äjtpë. Ku yä'ät naytyën ni'ik pojnëk, nan ni'ik mäjtëk nan të tunäjty. Ku näjty nyëmnëtë. Tu'uk tata Marcel piak. Ay, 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 ay. Tu'uk tata Marcel mes piak titsi azuk. Shami kot hut. Ezum tok sta yuk tok sti mau. Huwet sti yaham ti jam tiu mer karton dam yäm kizim yas duhut. Shon da tam na yesh de kusai tsäkäj jam tabakusi tenet. Wenk tim ja yutep shada no ja atëm. Amëku'uk yä'ät, ganadería Aquino, granjas Aquino, yä'ät kion tsäkäj sayo, kion yihate, es ayon, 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 jam jesh de tef sayo. Og gikshon tsin, gikshon kion zene. Atsanik tu'uk madauden, na yesh, na yesh, na kudyuk tu'uk. Mas kutik tu'uk, na kutik hate. Jatën, jatën, uch masel. Anji ni wa anji chin jap mit nyawa. Tama sat kama dunya ra. Asap hospital je. Jap yom jas majak ne. Berka agsham, maksek ne chawan. Pues ti ja oy, ti ja oy, ku jatën yë pux tzaktikyë ja liin awaanë. Pues waan jatën tpux ja. Pues jatën äjty pastel, jatën äjty pastel, jatën no, nan tum jatënë, jatënë. Pues jatën jatën, ne den hak azi kali nawan. Bersatu nen. Kuwanë yä'ät jujky'äjt tum kunu'kx. Kos na biao tan jap punon majak ku jamam. Owan mukhavien, tak tam pës kali nawan. Ai, nare shabi sha, wa mëku'uktëjktë. Ya, adikshon, ai, ai, ya, nami gap shagaye. Wenggon, wenggon, ye. Ka ak bichaw ne. Nek, nek, shkunyo. Abi sotko. Sale, bandi kaj, bandi minya. Ya, dan audio. Che y su teclado mágico. Yenetacho Itanoka. Acompañado de su hermano el carpintero, Froilán. ¡Ándale, Che! ¡Che y su teclado mágico! Sale, mototaxistas, después de esta monta siguen, sale. Mototaxista, después de esta monta. ¡Atentos, mototaxistas! Tres acciones, pero yo conozco, oye. China de los ojos negros. Hija, chica. Uy, ¿qué me miras así? ¡Músculo! ¡Eres chaparrita de mi vida! Baña de Mutku Santi Navana. ¡Rancho El Infierno desde Ayutla Mixe, Oaxaca! ¡Ay, ay, ay! Si me da tatón, tatón, tatón. ¡Aguas ahí, aguas ahí! Saludos allá al arquitecto Genaro Pacheco Gómez. Ya tú, Chucha. Dale, saludos allá al Arqui. Dale, vale. Saludos al Caracol y su pareja. El Caracol y la Caracola. Dale, Travieso, Travieso de Nejapa. Ella sacaba el pañuelo y se limpiaba el sudor. Eso. Travieso de Nejapa, Jizota, Master. Ahí está, ahí está el amigo de Ayutla. Es el amigo Rancho El Infierno. El toro llamado, toro llamado, espero que sea el nombre correcto, Ecos de Amapola. Ella me decía llorando, pues que de veras. ¡Ecos de Amapola! Ecos de Amapola, señoras y señores, del Rancho El Infierno. Así que viene una monta espectacular, una monta que todos estábamos esperando para toda la gente de Laguna. San Luis, México, Oaxaca. Directamente, Directamente desde San Pedro y San Pablo Ayutla Mixe, Oaxaca. Hasta allá los saludos al rancho, Rancho El Infierno. Sí, señor. Nunca me olvides, mi China, que nunca te olvidaré. Ahí están preparando ya los, ah, amigos, eh, los amigos caporales, ahí los amigos que amarran al toro. Tienen un torazo espectacular, mi estimado Pastor. ¡Es un toro, Che! ¡Échale, Che y su teclado mágico! Huya que huya, tam cámara, huya. Huya que huya, tam cámara, huya. ¡Eso, chingo! ¡Aplausos para Che y su teclado mágico! ¡Que se escuchen esos aplausos! Sale, nukupots, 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 ya, Che y su teclado mágico. Yo, tana, wait, tana, magtao, ka, pa, ya, di, chakao, sa, di, miende, di, ya, di, ya, na, maguk, te, tu, kyo, mo, di, tu, kyo, mo, te, ya, na, na. Pues ya da chundok, ya se chundok, El Infierno, El Infierno, ya te ven, mayona. Di yuk ya di yak, maya di chok, ya te ven. A chakos, di yo di chakos, Suspiros de Amapola. Ka, Ecos de Amapola. Nega mis, pastel, ki saben, tan, ti, mi kos. Ecos de Amapola. Ecos de Amapola. Ponya, ki totan, ponya, ki totan. Ya la mis Travieso de Nejapa. ¡Vámonos, Traviesito! ¡Ale, Travieso! No te rajes, mi amigo. Hoy es la tarde. Hoy es el compromiso. Ese Travieso, alístate, muchacho. Rancho El Infierno, directamente desde San Pedro y San Pablo Ayutla Mixe, Oaxaca, que próximamente va a estar de fiesta allí en el mes de enero. ¿Verdad que sí? Ahí estaremos presentes. Dale, sí, señor. Repito, mi estimado Travieso, encomiéndate, encomiéndate al Sagrado Corazón de Jesús. Agárrate macizo y danos una monta chingona, sí, señores. Agárrate, papá. Agárrate, carajo. Un saludazo hasta el más allá, al amigo Argelia, carajo. Hasta el infinito, el amigo El Emperador, donde quiera que nos escuches, siempre nos daba y nos decía: "Así se narra, cabrones". Ay, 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 ahí viene la monta, mis estimados amigos, cuídense porque esto viene más que perrosísimo. Max Mix Max Quintana. Back to shower. Ecos de Amapola, directamente del Rancho El Infierno. ¡Papaya! ¡Papaya! ¡Ay, ay, ay, papaya de Celaya! Ese hijo no va a volar. Travieso, no vayas a volar. Ese es Rancho El Infierno. Ecos de Amapola, papá. Uy, uy, uy. Uy, uy, uy. 2 y 10. Ja, ja. Agárrate, mijo. Agárrate, mijo. No le dé. No se me atraviese, chamaco. Un chamacón, florecito. Vale. Adiós, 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 adiós. Uy, uy, uy. Son 2 y 10. ¡Ecos de Amapola! Safiao, safiao, Amapola. Amixon ti miakhtat mis Travieso de Nejapa. Aran masio. Amiabaran kuwan. Kuwan ya tsamhan. Mashku ashte. Ashku ashte. Ale, vale. Lazo, métale lazo, mis estimados. Hopson, cuidado, payaso. Payasito, cuidado. Dale, ahí quedó. Ahí quedó, muchachones. Travieso, no te confíes. Travieso. Cuidado, travieso. Wat mi shak na gimasiya. Una sayu yo, no, mat, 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 mat. Tamuk na juk, tamuk na juk, esto, ahí quedó. Ahí quedó. Dale. Ahí está, che. Che. Venga la diana, che. Tan, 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 tan. Eso. Nëko'opatë, nëko'opatë. Ya'at mijts Travieso de Nejapa. Yëkxon ëy oy mëët nemyaj'ixyë. Awaanë të kyësimkatskonyë. Maytya'a tsyoonyë tsakaj. Atëm je mëku'uk ets tukyo'm të tyëkmindë tsakaj unk. Pues Dioskujuyëp, Bachito. Arquitecto Tim Jimjo Jiménez González. Dioskujuyëp mishnitsush. Dioskujuyëp, Bacho. Dioskujuyëp ku yaa minji kha yada idan am khuyuhke. Ku ya'at des tam zek ya'at des yatem. Sagrado Corazón de Jesús, ya te den a puxa kafa den zik shwa, Dioskujuyëp. Nidagag, nidagag tsakaj tunik min. Ama zunach el smagosh kam enero meets na takulakte. Ugot el shushuk kam ko sa yintaro. Baknyashvie, baknyashvie shon na takulakte xuxpë. Am jewanach nimi, am tsyam tum cerveza xmo'otë. Am shwa. Mo'otë, mo'otë yibit tu'uk six skaji kyushide, rubishi uuktë. Tara ta uuk ano yapte. Ere kaji ni pën yuk utsnede. Sale, señoras y señores, taxistas. Mëku'uktëjktë, naxwa'aktë, taxista. Shakyu kage, yanku kage, mi shoto. Sale, mototaxista. Nax, nax, penel. Eso, nax, es un kukak. Ay, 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 ay. Ale, sale. Nax, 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 nax. Ahí está. Ahí está, ahí está. Naxwa'aktë mëku'uktëjktë meets. Pën xëm ana këxp tënäätyëp naxtë yaa tsa'ampy. Pën xëm tsa'am kuxnäätyëp naxtë. Señoras y señores, se acerquen de este lado, ya que ha llegado la regalía que nos viene a regalar los amigos Unión de Mototaxistas de Tres Ruedas. A toda la gente, a todos los amigos, a todos los que nos vienen a visitar, vengan de este lado, al lado del Rancho El Infierno. De este lado, vente, mi hermano. Al lado del curato. Vente de este lado de la sudadera verde. La Asociación de Mototaxistas de Tres Ruedas va a hacer la regada de trastes. Hay para ganaderos. Ahí está. Hay para ganaderos. Amén, a ver. Amén, balangaon, mentë, mentë, mentë kutsakajtë. Mentë kutsakajtë. Mentë kutsakajtë, si kaon, sin moren. Ah, bueno. Yo, con bien, Naiden, tamuk tet mare pikta oke. Sale, mentë kutsakaj mëtu'uk. Xyaa kutsakaj ma. Sale. Sale. Jatu'uk kutsakaj ma. Sha tuna, o chadra. Jatu'uk kutsakaj, kutsakaj. Ah, xyaa kutsakaj jatu'uk. Sale. Jatu'uk kutsakaj. Ax jatu'uk, sale. Jatu'uk. Dale, tú, kutsakaj. Dale la rola, che, una rolita. Ahí viene. Sale, la regada de traste. Échale, échale. Eso. Yo voy a aventar unos trastecitos. Aguas ahí. Regada de trastes. Dale, vale, pastel. A regar trastes, pastel. A regar trastes, pastel. A regar trastes, sale, vale, Dioskujuyëp. Mototaxista, Dioskujuyëp. Si eres pobre, locutor, mira la gente. Locutor. Si eres rico, locutor, te tratan muy bien. Somos locutores, hija. Ya, salud, ya, salud. Amigo, te tiene la mafia. Porque pobre ya no quiso ser. Ahora tiene dinero de sobra. Por costales le pagan al mes. Todos me dicen el centenario. Por la joya que brilla en su pecho, ahora todos lo ven diferente. Se acabaron con todos sus desprecios. No más porque trae carros del año, ya lo ven con el signo de peso. Échale, che. Lo persigue el gobierno gabacho, pero él no deja de trabajar. A Los Ángeles se va cada rato y regresa con un dineral. Él recibe órdenes desde arriba y los cumple como ha de lugar. ¡Huya! Ay, ay, ay. Eso, al peligro se le acostumbró. Vale, vale. Por eso no te Reconocimiento. En un Corvette se pasea tranquilo. Ay, ay, ay. Sale, vale. Reconocimiento. Sale, vale. Contraseña, por favor. Dale, dale. Sigue el gobierno gabacho. Dale, vale. Pero él Hace rato. Bueno, mi y está, regresa con un dineral. Él recibió aguas, el reino desde arriba. Aguas, aguas, aguas. Y los cumple como a el lugar. Menos, menos, menos. Son 7. Yuk niyan. Juuttë mëjä'äy, tuntë may'äjt se tuk te chani. May'äjt, tok te tuntë may'äjt. Tuntë may'äjt, juuttë mëjä'äy, juuttë mëjä'äy, tsyäm saya ayo'on tyuntë. Tuntë may'äjt, juuttë mëjä'äy. Tsyäm kutsumung, mada pok ya wä'än, pero tuntë may'äjt, juuttë. Abel. Abel, ya kuchina, nayïte'n tutka jatu'uk. Shatsutsuna tu, ka idan pik, tadi kwak sugri. Está tenen. ¡Híjole! Sale, vale. Reconocimiento para la Unión de Mototaxistas de Tres Ruedas. Representante Pedro Hernández Gómez, tunë may'äjt. Ya, Pedro. Pedro Hernández. Reconocimiento. Ya, nayïte'n. Äjtsy Pedro Hernández, tunë may'äjt. Sapam reconocimiento, nayïte'n tanapote. Mëj Dioskujuyëp. Sale, vale. Aguas ahí, aguas, aguas, aguas. Aguas. Tama hoy, shu, tuk tana idan mura, nana. Tuk tana chu, cha, suke. Che, te, äjtsy Pedro. Aquí estoy. Ya, Pedro. Bueno, bueno, me gusta que me haya dinmagul ya, sí, sí. Ya, ya, halena, rama, pues nayïte'n, ya, tingandai, pues estoy, mayen. Ya, pues ya, nayïte'n. Akah pok, nikmoi. Kuya iye. Ngisiknau, ya, na, ngisiknau. Aja, na, wen. Kuya, na, wen, tamahau, ta, ya, mi, ya, kutunk. Kuya, ya, ya. Aja, ya, kuya, na, wen, kuya, ya, kutunk, aja, na, wen, na. Kapok, mo ya jaot nayïte'n. Espastik, espastik mo di kay. Salam mëku'uktëjk nugu poste. Ya, la Unión de Mototaxistas de Tres Ruedas nugu poste. Ya, la tema poste yakte. Mëj Dioskujuyëp biara. Dioskujuyëp bachon. Dioskujuyëp, äjtsy Pedro. Tukë'ëyë yë'ë mëku'uktëjk pa nyat nayïte'n vietem. Ya di khani puf, Dioskujuyëp, Dioskujuyëp. Kemiat nayïte'n tasayre. Dioskujuyëp, Dioskujuyëp, nayïte'n dignas, dik tak ya da. Ambuk samgah, ya nayïte'n samdok ya da mhar ambuk. Are, Dioskujuyëp, kone na tasayre. Dioskujuyëp. Dioskujuyëp, kutsaus na bakta. Zorro Aplastado, caballo ya. Travieso. Travieso. Ya, Inquietito. Inquietito, yo ya. Inquietito de Nejapa. Inquietito, mames. Samna. Tabio. Listo. Tabio. Tama ya, hache de Tama. El Tama, ¿dónde están los de Tama? Ahí avísenle aquí al patrón. Ahí pásenle para que vayan diciéndole cuáles son los toros. Échale, patrón. ¿Cuáles son los toros? Ya tiene jinetes, ya tiene jinetes. Ya tiene. Vámonos, sale, vale. Ale, Zorro Aplastado. El que sigue, la siguiente monta es ahí del ganadería de Tama. Hey. Jam tu tong ha, ta hon du, ya voy a jabar. Toti hamagos. Ya, sí se ve. Ya, sí se ve, tú. Dame ese. Ya está, ya. Sí, sí, ya se puede. Yung wa sa i de coca ba, yung coca. Sa di nga yung sa chat na. Ang ganap sa sa ikaw. Sale, vale. Modo mas ke tu, tu sa mi mototaxista, no ko po sa mi sus bin wopa. Wanak ta son da kinde. Tuntë may'äjt, yïkpi'itstë yë' mreflector wa nik son pues chawa. Yïkpi'itstë, yïkpi'itstë. Ya jatu'uk tu, smelo tuntë may'äjt, wa os pues ya na chutatek. A ver, Marcel. David Pacheco, 200 pesos tyäk. Mi de shat sa na yamie. Pon shat sa kush na yamie. Inquietito de Nejapa. Shop a ver, na 200. Cham du, sa cham du, sa. Pon mu mahada ok yipsnet ka o chin madambie. Ka. Apa mas sikmat. Shot importe de una vez. ¿Gana? Ah, sale. Oye, no, ka o tan per kane ge. Sale vale, xa yaa të jëtsojta'andë. Ya'at ku yaa të nëti'ik jëtsojt kaxtë net. Ja mëku'uk të tuknë'ëmëtë. Ya'at ja tsakaan näjyëtënë. Näjyëtënë kyuwaakëwya'andë tëkëëk ya'at ja tsakaajtë. Pën ya'at jyëtsojtë jam pyëtu'uk. Zorro aplastado. Mana mi zorro. Mutsk sen mamet. Mix señor. Xapk piotnë aplastado. Mamets mix zorro aplastado. Ja ya'at jyëtsojt tamjë. Ya'at ja tsakaa, mëti ya'at uknë'ëmë. Këputëtë, jatën ta xondaktë näjyëtënë. Nëpukxë kyat näjyëtënë. Nëpukxë kajtam. Jatën kuktëk të puxwanyatë jatën ta kukuxëwë. Wanyat jyëktanok yam tiolo. Uk xuxpë uk wojpë. Xuxpë wojpë de Nejapa. Amyat dok station. Inquietito de Nejapa, lo tun yikxon. ¡Eso! Wanduxawa. Son mestre son koda. Eso mero. ¡Dale, Masuta, aguas, mixy! ¡Ya, ya, ya, të tapapet! ¡Nëkë matsë, nëkë matsë! ¡Sonic mëtsëmbët! ¡Wunkuyata, wunkuyata! ¡Wunkuyata, wit! ¡Wunkuyata, matsë, matsë! ¡Wunkuyata, matsë! ¡Ya, ya, ya! Matsë, matsë, Regiduría de Salud, tunë mayajt, ja, tan naxtë. Ja, tan naxtë, ukam naxtë, maa ja ambulancia, mixy. Regiduría de Salud, tunë mayajt. Xa naxtë, xa naxtë, xa naxtë. Tunë mayajt, a ver. Jam yëknaxtë maa ja ambulancia. Yëknaxtë, yëknaxtë maa ja ambulancia, tunë mayajtë. Mixyës, mixyës, mixyës. Yëknaxtë maa ja ambulancia, jam naxtënë. Wanë myëk'ixy, wanë myëkëy, ya, ya, ya. Wa yë tsakaa mëtsëmbat. Descalificado, je'e. Pero mëtsëmbat. Ka'ax mëtsë'ëkëtëty, jare'e nyo'ot pë kuyatyë. Xam yëk'ixy, xam yëk'ixy, xam yëkë'ëyë. Xam ya'ar awatsëyë, jatyë. Xam watsëyë. Nare'e t'exëty kowrë, jatë të kyupetyë. Xam mënaxtë maa ja ambulancia. Jam mënaxtë, ka'ap të tyëmjyunyë, tyëmjyatyë, nëkë pas mëku'uktëjtë, nëkë pas, yë tsakaa mëtsëmbat, nëkë pas yikxon. Mëku'uktëjtë, jatën nyatsjäty, jatën nyatsjäty ko ya'atë tsakaa, jatën kyuyatë, pues jatën tu'un, jatën tu'u, jatën nya'at, jatën mëku'uktë, pues ya'atë näjyëtën nyatsomëtëktë, tsamëts jatën wa'anyë, ¿je'e? Pues kä'äyë mëku'uk ya'atë në nyëpityëtë uk tsojkën këxpë jatën tundë. Oy wi'intey nja'ak në'ëmën, nja'ak nätyjanejën tan. Uk ya'at jatena'an, mëku'uk, në ko nja'ak nëmayën, pues kë'ëm tyëtë tsëktë. Pues ka'ap mëku'uktëjtë pyu'ukxë kyajp ya'at jatenë tyamëtsëkpyë. Pues pënë pën jam ya'at pyutëkë wyam, pues o mëbad ya'at nat'skon nat'sanë. Pues jëtë'ën jetë nyëkmëjäty nyëkmëkupety. Pues kä'äp ya'atë wä'ä këxpë tuntë. Ju'unkyëxp sino que tsojkën këxpë ya'atë näjyëtënë tanëëwetsëtë tanëëpëktaakëtë. Xam ya'atë näjyëtënë. Jää, tsojkën. Jakyäptë. Jää meets, tunë mayajtë. Putsam, awak tutë, awak tutë, kanu jam. Nani muk. Tuntë mayajtë. Tuntë mayajtë. Xam ya'ar tsëypën aren jaty, t'extë, tkowrë. Tuntë mëjmayajtë. Wan ya'ara myëk'ixy këy, xa jatsa kyupetyë. Xam t'ext, xam tkowrë, mëku'uktëjtë. Bueno, pues, aren ya'ar tsë kuyajtënë. Ka jatëna. Ka jatëna winma'anyë, ka jatëna jotmayë, ko të nyuknimyë, ko të nyuk'ëwa'anyë, ko tsakaajë wëstakuxnë, ko tsajpuxnë, ko tsakaajë nyukxëpaatyë. A ver, tyey të claro México, jyëktanokë tu'uk diana, ya'atë mixpë ta ja tsëënë ikxon, ta ja këjotkujk nyajyäwëtë, ta Corazón de Jesúspë, para el instante, más que nación, ya ja xam. Sale. Xam yawë tuda'akyë. Tuda'akyë ex mëjkë, tuda'akyë xamdë ex kowrë. Ka'ap të tyëmtyunyë, ka'ap të tyëmjyetyë. Mëku'uktëjtë, pues jade'en të ya'atpë kuyajtënë. Jade'en të ya'atpë tsojkënë. Ka'ap yë tsakaa pyojatë kuloxts. Pero kupety wya'an, kupety wya'an nyanyaxy. Pues ka, ka ntyëmkumaynyët. Meets xuxpë, aku meets tu'un ta xuux ja yëktanok. Mëti ikxon ja'ak xyëmtë. Tyëm ta tsëwëwë, mi son ta tsix ta pum. Bueno, meets mëku'uktëjtë, xa ya'at näjyëtënë ja mëku'uk, familia Gutiérrez Vázquez. Naxtë, ya'at näjyëtënë ja trastes näjyëtënë tëwa'k wa'kxa'ndë. Familia Gutiérrez Vázquez. Familia Gutiérrez Vázquez. Kutaak kukëy ya'at näjyëtënë ja trastes. Pën ya'at näjyëtënë tyamëtsëkp ja pyu'ukxë kyaj. Naxtë, naxtë, familia Gutiérrez Vázquez. Pën ya'at näjyëtënë ja trastes tyamëtsëktë wya'at pyu'ukxë kyaj. Xam ya'at näjyëtënë ja nmëku'uk yë kja'axyë kyi'ik ya'at näjyëtënë. Kutaak jam yëk'ixyë këyë. Pën ëjta tsyääky u kä ya'at jawë. Mëku'uktëjtë, ka'ap nämyëmukpätëtëty. Pën jam mkja'axpë. Oyjää jä'ä yë jam naxtë, tuntë may'ajtë. Pënë ka'ap jämë mputëkëtë, jëwa'aktë, jëwa'aktë, tuntë may'ajt, ka'ap ya'at nëkë nänyëmukpajtyantëtë. Ets ka'ap nëkë näy'atsejpyantë. Xam ya'at jare'en tëtaak itkutsanë, ets ko xan ambulancia. Tuntë may'ajt. Të ya'at näjyëtënë yëk'ixyë këyë, pues yë tyeky ya'at näjyëtënë të wyanjatyë. Yë tyeky të wyanjatyë, xyamënë tik jaaxyë, xyamënë tik tanëwetsë, tik tanëpëjktaakë. Të ya'at ijxtë, të ya'at kowëtë, näjyëtënë xyamë tsëypëtë. Kä'äy ya'at ntyëmkyuma'ayën. Ya'at ja familia, familia Gutiérrez Vázquez. Naxtë, ya'at näjyëtënë ja trastes. Tumi, sale. Sale. Ale, wa'kx, wa'kx, Florecito, tun may'ajt, ajts utsy. Tuntë may'ajt, tuntë may'ajt. Xam ja familia Gutiérrez Vázquez apëktak ok xmoy, at ko wa'kx, wa'kx. A ver, a ver, toreros. Échame la mano, toreros. Échame la mano. Tun may'ajtë. A ver, uno, otro, otro. Sale. Échame la mano. Ay, ay, ya están todos. Ahora sí. Tun may'ajt, wa'kx, wa'kx, kax meda'ntë. Kax meda'ntë. Wa'kx, wa'kxtë. Dame esa mujer. Vaya, ya, ya. Familia Gutiérrez Vázquez, un aplauso. Un aplauso. Ale, wa'kx, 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 wa'kx. Wa'kx, wa'kx. Mix, ya, hoy, señor. Wa'kx, wa'kx, no, pues, ya, te morí, calla. Eso. Xa tu, xa tu. Florecito, Florecito. De ese lado, Florecito. De ese lado, de ese lado. A ver, de ese lado, papá. De ese lado, papá. Ay, ay, pone tu kai, kai. Ahí está, dame camarógrafo. Ahí está. Está Harry Rimdan. Dale. Kasmita, Simha, Spokne. Xaba samja ma. Nung nung kme. Xa. Samha. Dale. Buena luz. De ese lado. Dale, cabrón. Xa katna, ja jam kuta xma. A, meets na. Dale, näy'exëtë, näy'exëtë. Ey, xa tsimay, karkay, xa tsimay. Xa tu. Xa jatu. Familia Gutiérrez Vázquez. Pastel yok tu no sabía. Presa. Sale. Buenas. Xana jemja. Tito xmet. Nimet. Kamet. Xam bolsa. Ay, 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 ay. Sale vale. Arki, xanam ja nyak. Arki, xanam ja nyak. Awixwana. Sale, amigos. Gracias a la familia Gutiérrez Vázquez por donar los trastes para todo el público en general. ¡Un aplauso! Que venga, que venga, que venga. Que se escuche. Y la diana. Eso. Aren ix, etsy Florecito. Sale. Jatu'uk ti. Sale, tunë may'ajt, utsy ajtsy Lázaro Gutiérrez Vázquez, ya'ar reconocimiento myëkmo'të. Ok etsy tsyak, pero pën jam timintë ya'at, tunë mëjmay'ajt. Jam ya'ara, ja etsy tsyak. Pues, buena hora, mejor, y un pendiente, tunë may'ajt, menos, ya'ar reconocimiento. Menos. ¡Eso, banda! Eso. Bueno, pues, aren xa yikxon, ya, bicho, bicho, ahora. Ja xa tunën, akxapa tsakaa kri. Amigos de Tama, ta kixyam tsakaa të jatu'uk. Jatu'uk. Infierno, tam tsakaa nyaxkëxnë. Ta, ta, oida. Dun, ya. Sale. Sale, vale. Bien, ayuk, ya está. Hipacio González Gómez, pën jam ja familia tinin, tun ja may'ajt. Näjx, näjx yä'ät wa'n yä'ät. Jam espat bik mo inai de. Tun ja mëj may'ajt, may'ajt tun am dai. Hipacio. Hipacio. No, es Hipacio. Kiri con H. Bueno, hahi, hare jikti kam. Ja yä'ät mëku'uk, hapidun nubik. Yä'ät matak, yä'ät nayitë'n yä'ät. Hapuk shakak, yä'ät. Pues, maka hadi mejai, maka hadi mejai. Wa'n näjx yä'ät kyujëën ja kyutëjk. Yä'ät nuch, sada ha, pues, wa'n näjx yä'ät. Ja reconocimiento yikmo'ot neren. Anuch Hipacio, Hipacio ja kyujëën ja kyutëjk, wa'n näjx, tun ja mëj may'ajt. A ver, sham tama mas maga shpiya wishnim. Tana stomba. Ja wa't tot nizmirik. A ver, manet. Manjara nuch Hipacio kyujëën kyutëjk, yä'ät reconocimiento yikmo'ot. Tun ja mëj may'ajt. Ak xap tsakojnëm. Ak xap tsakojnëm. Kadme sijuma aje. Kudne jaot kirst. Jëts meets jimgo jimdek shaish shawared. Porque xap yä'ät agrupación musical. Hashigreu rikshon. Jimniwa okne milirat rikshon. Hako tinhor awokte. Ja xap hatnet. Kuwan chene pater. Perkamesh kumas. Shamaru kumas ya, si? Shaparuk, hanuma kanash. Mish Basel. Mish Basel, xap yä'ät premio nayitë'n para concurso. Iktarawe tuyan, iktarabitaw yan. Ami ya, hach concurso. Dale, vale. Sim ya, hach concurso, haruk. Bumatsu, mas kaf, mas ne tiawa. Amesh, tigas, maya, ikuna, supo, ikpach, hapatsu. Pagtaw, hatsu, ya, hani, tuk, pa. Dale, vale, shadu, ki, isi, ko, yene, cham, ya, dudal, ya, isi, kamade. Nai wa yä'ät tuknam saka. Ponya chaka, hames lo. Ponya chaka. Anja stu kut tau nai de kut hok su de. Shabash ya chaka, pon Sebastián shel. Pon Sebastián ke shabash shik. Hagya khya. Pues wa'n yä'ät nayitë'n näjx yä'ät mëku'uk Juan Daniel Martínez Torres, pën jam. Miada yä'ät che ya chapte, yä'ät nayitë'n yas näjxtët. Shai kutunktëjk yä'ät tan magtag reconocimiento. Juan Daniel Martínez Torres, shai yä'ät nayitë'n kutunktëjktë. Yä'ät iktakadek yau ni, yä'ät reconocimiento. Asha. Sale. Señor Raúl Archaco. Señor Raúl. Ta sa sapa, mish, ketito, pues, gasho. Todo sale, todo tranquilo. Shop mas magum, shatiyak, ha shangiyak. To yä'ät mëku'uk, kamadak, yä'ät. David Pacheco. Sale, magum, los tuyos. Hap smo di, carnal. Mechem dasnaya, pero mo yo din carnal, kim chisko ni me. Eso. Sale. Sale, vale, el Gallo Negro de Nejapa. Tot na banda. Ochi kam gon han yambi. Tutan uchale ni tatum. Ochi wen kusamot me. Bueno, pues haré ya di shawa. Ka' ya pën sa ji ka pën da yo. Pën jam pën yu tu pya ji. Taquería Torito Mixe. Isha ni so ji tu de ta bri ji tu ga au. Mar tu ga du. Tuki sam awah ki smar. Kuch ape stinti ha sam pitak. Naus mas ka tok so de. Sam. Ka mas sare jin jam. Dan negre. Mar negre cobarde. Dale, pues, vamos, sam naus, naus. Pues, tika ay kun go, kumain ma tiara. Sale. Sale, wey. Hade nan jinja kaha. Ai, o yuk tak tos na ya da ya na mis postel, yo wan rak tan vet na tan tavi ya da ya yuk. Pues yo si tos tan postel, Gallo Negro. Gallo Negro de Nejapa también de sabe que con. Sa yimista sana, sa yimista. Yik son sa gu ya pata ka ka tini daga. Ta yimok pata yimut put mana bia oknia. Isham dan nungas nukona. Tine tune tine hatama. Isham kona yik kombara. Che y su teclado mágico. Yik tano ke tu ke son. Sa mientras sin gu sam kona yik kombara. Yik tano ke jatu'uk son. Wan duna, wan duna. ¡Ay, ay, ay, chiquitita! ¡Chiquitita! ¡Ay, ay, ay! A ver, esos borrachos. ¡Ese grito, chicos! ¡Esos cabrones! Toma este ramo de buñuelos, de desafíos a Dios. Y de tus fieles nuevos amores. ¡Échale, Che, su teclado mágico! Todo listo, todo preparado. Ok. No le pierdas de vista, muchacho. ¡Échale, banda! ¡Ay, ay, ay! ¡Échale, Che! ¡Échale, Che! ¡Échale, Gallo Negro de Nejapa! ¡Gallo Negro de Nejapa! ¡Con él, con él! ¡Dale! ¡Échale el lazo, papá! ¡Tiro seguro! ¡Tiro seguro, tiro seguro! ¡Aguas, aguas, aguas, aguas! ¡Aguas, aguas, aguas, aguas! Ahí está, ahí está. Ahí quedó. Cuidadito. ¡Esos aplausos! Dale, Zorro Aplastado. Ya, vamos. Sapno mamsaka. Sale, vale. Xap yä'ät nayitë'n mëku'uk dak apste. Pues pa yä'ät nayitë'n. Yen autse, autse, mire yä'ät duk ne mete. Pues yä'ät nayitë'n chakaw te dik men dik aw te yä'ät mazok te hamish. Zorro Aplastado. Ja yä'ät nayitë'n hi zot tam ja yä'ät tsinaw yam yä'ät chakaw hi yuk te. Pues yä'ät nayitë'n hak chim yaw zawaw te de. Autse. O shalik tanok dona de dus di mok hak pok sali nawan. Pues ne thak chim dik tanok ne. Jinet. Che y su teclado mágico. Yekta nok je, kas musa ta gubian. Kas musa ya ya. Vale, vale, cambio. Eso. ¡Ay, ay, ay! Ay, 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 mira, mira. Mani Gaye. Mani Gaye. Wat mit! Nash! Nash, macho! Nash, Madagas! Net, macho! Al pulque de Tlahui! Dale, Sammy, tú que paga esto. Eso. Sobre, sobre, sobre. Tú que paga eso, oye. ¡Dale! ¡Dale! ¡Vale, vale, vale! ¡Tira, tira, tira, tira! ¡Con Hano, con Hano! ¡Con Hano, Ninja, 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 Ninja! ¡Ay, ay, ay, Gallardo! ¡Ay, ay, ay, Gallardo! Kom, Jimmy, Xavier, tenemos tú, si cara, ven, tenemos tú, ya. Dale, dale, dale. Tabio. Tan, tan, tan. Bravo. Pam, pam. ¡Esos aplausos! Zorro, ya, zorro, zorro. Tati hasti kiwacha. Vale, vale. Au, xa tu'uk concurso ya kunganya. Xa tu'uk concurso minganya. Vale. Sale, vale, wañao de concurso da Actuni da Hacha. Mish pastel, mish pastel. Cinco parejitas o tres parejitas. Pën na ogre miukya. Wandu gisin, wandu kain. Amajtsk ja'ay, ukpa nama mi azo. Jate'n, jate'n, jate'n. Amajtsk ja'ay. Pën, jate'n uga kistotan. Ay, Dios Teety tsapjotmët. Ti tët mtatuntë. Ti mtatuntë. Sale, banda de Nejapa, tuntë may'ajt tik tan nokna. ¡Eso! ¡Ay, ay, ay! Tayik mo bopet. Tiawak premio, Lalo. Xapnu premio, xapnu premio. Xabiada tsum, xapu maf chavish, su peh chavish. Dale. Para primero, segundo y tercer lugar. Tercer lugar, yada tsum. Segundo lugar, xapu peh chavish. Primer lugar, maf chavish. Amajtsk ja'ay. O taba wach chakhte mi hamad mi azo. Are. Mad aptet mad min mad haj. Dale. A ver. Nitëkëëk, nimaktaxk hasta nimëkoxk pade. Bueno, jam 02, 02. O da 03, con 02 que mara aquí. Sale. A ver, tres parejitas. Hasta cinco parejas. A ver, pën, ¿quién dice yo? ¿Quién dice yo? La primera pareja que pase. La primera pareja que pase. Mëët. Mët. Oh, ka' mët. Sale, vale, la primera parejita que pase para el concurso. Ya nos vamos, ya nos retiramos, ya nomás vamos a entregar los premios que nos dieron. Ahí, ahí, otra vez, otra vez. La propaganda. Sale, vale, para este mes de diciembre. Sale. A ver, tres parejitas hasta cinco parejitas. Sale, vale. Segundo lugar. Este es para el primer lugar. Segundo, tu'uk tsum. Premio de consolación. Kunesaye. A ver. Tun me zamaya, nëjkxtë. Ach player, ay, nash tun me zamaya. Pën, pën, kan me kta, nëjkxtë, nëjkxtë. Shans, shans, me. Órale, sale, ach player, órale, órale, ka. Nash. Hijo, manuk syak tamin, sim jay, ome ten ter jik mas. Sale, vale. Ka pën. Tres parejitas, tres parejitas. Xa minuk na. Dale. Xa minuk na. Xa minuk na. Xa minuk na. Sale, Haruk. Haruk. Eso, ahí está la parejita número 2. La parejita número 2. Otra pareja. Otra pareja, otra pareja nada más. Ja tu'uk ja'ay, amajtsk ja'ay ukmi azode. Bada pën, bada pën. Otra pareja. Otra pareja. Sale, Paco Chic. Naste. Paquito Paquirrín. Paquito Paquirrín, precioso. Pasa. Vente para acá. Pasa con tu amiga. Papachito, vente para acá, sabor chocolate. Chocolatosa. No hay. Vente para acá. Bueno. Ale, jatu'uk. Ale, Valentín. Oye, Valentín. Valentín, pasa con tu pareja. Xäm jatu'uk. Vente con tu pareja, Valentín. Xäm jatu'uk, Valentín. Xäm jatu'uk, Valentín. Ale, vale, ahí está. Naxtë. Naxtë. Ay, oye. Naxtë. Sale, vale, otra parejita. Xem, xäm jatu'uk. Ka'ap jam. Xem, naxtë. Ka'ap jam, vale. Sale, jatu'uk. Eso. Jam jatu'uk. Jam jatu'uk. Sale, señor Boni. Ja pën jatu'uk. Ahí está el señor Boni. Sale eso, y un mixy. Boni. Los mando y sí. Aga, sa tana. Sa, aga, ahí está, ahí está, ahí está. Ay, Boni, pero ka'ap sini mak tuj. Të ka'ap sini. Ouch. Kaji kuna. Ouch. Okse gam. Mak nam, mak nam, nam ouch kana. Sale. Otra pareja. Alguien dice yo. Sale, ahí está otra pareja. Ya lanzó, sale, vale. Sale, sale. Cuatro parejitas, ya está. Mi estimado pastel. Nakshas pakaña tatone. Wana to gathoy. Nakshas masoy, nakshas gathoy. Kona supo. Awëx tili nuan. Nämyë nkëwejxëtë xa yë pastel të kajxnë atitunajnëp ja'atajnëp. Bueno, pën jämëp cuarto lugar ya'tët yajnëyajkëwyämyë. Pues mëpaat yam mnaxtët. N'ukya'ax nëkajxtët nëmaaty'atët primero, segundo y tercer lugar. Sale, vale, yë tutuj, sush kim na tsugudum. Pertim, pertim handum kini? Ya tutuj handum. Yë mnëtë'ëxy xem da guvan at minute smeji shand kum ya je. Hare, nisha. Awak stup, hutne ya di kubu hut ma pakhat, hutne na tsanadet. Pën pën at hatgud. Haren, haren, haren. Sale, vale. Ama shut. Na au tu tu chia. Xäm api aja tu stavagesh. Pa na tu xäm api tu tu zasmai. Ja, xäm api tu tu. Xäm api tu tu ka? Lo, le tu tu stam tau tia. Tatu, xäm ka'ap shah nere, ka bapa, na sena, et chare, na sena, yam. Pon. Ka, xäm dog stena. Tza'uty, tza'uty. Ale, xäm nëmyë, xäm nëmyë aki'ix yë güey, yë güey. Ya dik pojkë. Wa jagi. Ya të tsapjotpë tyatën, äts Boni, pues, jëboj jëkak yatë ja ka'ëypë wi'in ma i'ixatë. Xa yatë natë në ko'ox, xa ko'ox tsa plang në jyatë na sa. Ya carnal, jatu'uk ya. Sa tapo sa ama sa je. No chu. Wenë ni yuuj yë. Wenë ni pa, wenë ni yuuj xmë na'a të kejä. Pues nepoj tu'ti nëkäk tu'ti de we. Kini na mi as tu je de habo musa. Awëx. Wenë ni to, wenë ni haren jam sum guda jatu'uk. Hede sa minut ni pti jim dana ha. Hakim za. Ale, ale. Sa och. Sa. Winkuxanëtë yë mnëtë'ëxy. Winkuxanë ka, hasin yam ga. Eso. Ka'ap ni mos mos kum chima ambuk sa. Sale, winkuxanëtë yë mnëtë'ëxy. Winkuxanëtë yë mnëtë'ëxy. Winkuxanëtë. Nëjmëtë: Max, mi amor. Ojts jyaty. Ojts kyu'upety. Titaye. Tapo o de chitu tu. Kaska im gu hup. Sale, vale. Awëx, Marcel. Awakstë. Marcel. Ey. Max sande tiere. Mohap, mohap pier. Ay, inda jotem, Max. Ay, inda jotem, Sagrado Corazón. Max, Max. Se le dice. Ale, ale. Le vas a romper el huevo en la boca. Xäm ja tutus no khak, xäm ja de tatutak tet namane. Sale. Awakstë, mixyëty. Awakstë, halen. Awakste. Awaks, macho. Idon saphup. Iga awak sim apa. Eso. Han, tsinwani. Kau khik simanat prum jimbiak mudum ha. Prum na thana do, he? Na thana do, sale. Madi auk. Yajik puda de sha, ma yik yu saplana shamera. Hash puda de. A ver, ya, a ver. Nawin ha shu de. Nawin uch. Nawin ha shu. Choriche. Eso, ye. Choriche. Nade, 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 nade. Sale. Sale. Minuk, hey, a ver, a ver. Pene, uch, kujash ku kat na sene yan, os mu bizan tadagok. O ko yë mëku'uk xy'akupëxujëp. Sale, të xja'akyukë, të xja'akyukë, yaxwëpujëp. Ya. Wa yëkxon. Perkap hadik tam weret. Taxon ta'a kuxakxon chance mikmëtyë mnëya'ax nëkë'ëx nëxajët. Ale. Oguan den nek nik tigach sen dis kare nya jiun ret. Ale. Majauda. A ver. Minuk. A ver, a ver, a ver, a ver. Hare me sumbet na khik shi, ya, isna. Abudet, ya, to. Ya, to. Ti, shem zan de jak mik pao chi. Sale. Nu chung. Sale, minuk. Zona. Por este lado. Shem zan me tan, sir. Sale, vale. Hade, hade, kuha, kuha, jim ni ya, oye. Kusa hade, ne, kuandu na, oye. Yide yu' yo'y, señor. Eso. Xa jatu'uk, choriche, kaxna matow ikri. Nas jää numäy tutu jak. Sale. Minuk. Kutat na sa sana gyuk kit hatom. Mimat, es un mismich. Ya. Huevo estrellado, ay, ay. Ni, daga, tam gut sapse, tam gut sapse. Ay, ay, sigue, ay, sigue, sigue, sigue. Tatuk na sa, na mi mas kasi mi atasan. Ay, sigue, sigue. Ay, ay, ay. Ya, mi daga. Tu'uk. Sher atam dut su shet neme. Na ina ja dik son atsunu neme. Atsunu. Wun tsunu. Na ka. Sha, a ver. A ver. Ya, re. Ka na tas zma me zan temi. A ver. A ver. Kam du tu su nas muye. Repetición. Pon ti tsyenyi. Pon ti tsyenyi. Pon ayen tsyana kyuke. I ya tsyajtä'ixkiti. Shem zokni. Sale, yemi shiseny. Yemi shiseny. Y choriqueso. Minuk, ya të tsyeni. Ya të tsyeni, minuk. A ver. Pon mas kat mi mas ka re. Ya segundo lugar. Të ya kajpx na sene. Mi mas. Pero wa të ya Javier të tu yinze. Ya Javier, segundo lugar. Puerta tan ten jä'äy. Hau kuji thak ta paut, thak ta ijx mi dug. Sale, kau shot. Hau kuji ta paut, ta ijx. Ese, hau kuji tiga gong, mak tiga gong, yëkxon tam gu kau si mi dug. Ka chok pu, ka spot. Shet mi dug, mi mask. Smidgok. 3 y 4. Cuarto, sale. Vale, vale. Wa'n t'ixy. Tam xkajpxwa'atstë. Kosne nik tabu kosh taban deke. Mo vat che, tës mij xmë, menyë. Jayëm sare ngodit. Pero yo sare na junit, pero majkmajtsk am diciembre po'o. A ver, mëku'uktëjktë. Tyam yiktukmëtowa'antë. Majkmajtsk am ya xëëw jak, kurau chap diciembre po'o. Jap mëmin, jap mëja't. Xun mëj kajaa ja xëëw yë ka'ixë, ja box ranchero. Ana jawalat, ana jawalat. Pero jap jatu'uk ya'at ja nmëku'uk të negos nëmatyaktë majktu'uk am ya'at. Majk am jun Juquila. Juquila. Juquila tu'uk am. Ya'at nayëte'n jap ja jaripeo profesional. Aviat nayëte'n yikse, pues ti ka', ti ka' ku ya'at të tyaxontaktë piu sa ka. Ya'at segundo lugar, segundo lugar. Primer lugar. Primer lugar. Nëjkx mix na ta pang. A ver, a ver, Marcelo. Eso, na batsa na da. Bueno, ya di un na ko som ko hush, ko ma kai. Kom to shen, shen mi to shan. Mats mëët. Ay, ay. Ay, nay, a ver, to mëët. Ade, nay, ade. Piala miuk te. Pakoni much, pakoni much. Sale. Nam tyëkë xa gone, xek chuk te chok na. Ay, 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 ya me perdí, a ver. Sale, segundo lugar. Segundo lugar. Pues gadi chan segundo. Boni. Kidi, sale, Boni. Tës me jim nëjkx sik ma ne. Sale. Sale, Dioskujuyë. Ja tercer lugar tsama. Manda tsama. Tercer lugar. Mejts como tercer lugar, nëjkx nayukwë'ënë, aka. Nëjkx matsë, nëjkx matsë. Sale. Para cuarto lugar, tú no me llamas. Yak tu'uk pes, yak majtsk pes. Xyajptë tyajpë nmëëtë. Xyajptë pes mëëtë. Sale, Achito, nëjkx tu cuarto, hasta que ni ka' pën tyak. Ja pën xjak tamëtsoktë ja nmëku'uk. Xyak 20 pesitos, ja pën. Ja pën, 20, 30. 10 pesos, 5 pesos. Xem tu'uk, xem tu'uk, a ver. A ver, xem tu'uk, xem tu'uk. Sale, xem tu'uk, xem tu'uk. Xe jatu'uk, ok. Mas ka' ja yë cuarto lugar, hawat pakono. Nayoy, tada tanok smalach sutot puzim. Xe jatu'uk, ajá, ya, ya. Khamiek, a ver, a ver. Ya, a ver. Aguanta, echa 10, eso, chin. Lleva ochichen, 10 varotes, sale, Dios mío. Ojts, militen mo, ya, ya. Sale, vale, kamet, tas. Hapa naruk, a ver. Sale, saza. Majk tapxyë mëët mpatë ti hajim. Jam ya'at 20 pes. Tu'uk makë'px yik takëtë. Tuk pot mëku'uktëjktë. Tu'uk ya'at nay yik tanok, tak. Jëts ya'at nayëte'n nëm yiktukmëtowa'antë ku ya'at reconocimiento. Nayëte'n ya'at awa yujk tyaktë ja kutunk. Sale, vale, mëku'uktëjktë, pues tyam ya'at nayëte'n ja kutunktëjktë kajpxën nëmatyaktë. Pën ya'at nayëte'n jap tyamëtsoktë. Mä'kxtë jotmëm myëkjaawtë, myëku'ukxtë. Pues të ya'at ja nmëku'uk wyanjaty, mëti ya'at nayëte'n të yikmëtsëmpety, të ya'at ja kyë'u'unk ya'at wyeen, të ya'at nayëte'n jyexy ya'at ja kyenky, pues meets ja mayjajt myëkamëtoowaanpë, tyam ya'at ja kujujp nyaxa'any. Ya'at nayëte'n takëtëjkantë ja nmëku'uk ja Inquietito, të ya'at ja kyë'u'unk ya'at wyanjaty, pues pënë pën jam ya'at ja tsojkën jyakyejpy, ya'at ja nteetyajtëm, nteetyajtëm këxp ya'at jyaty nayëte'n, ku ya'at ja pujx ja kajp nayëte'n yikxoontaktë yë u'unk yë mayë, pues tun mayjajt jëts ya'at pëtëjkantë, jëts ya'at nayëte'n pukëëm pëxajantë, jap ya'at nëmeenyë ya nëjënkapë ya, ku ya'at yikjaxany. Pues bueno, pën jam ja tsojkën myëtat ku ya'at nayëte'n jyakyejpy, Florecito, me echas la mano, carnal, porfa. Tun mayjajt, wa'n ya'at pëtëjkantë ya'at nayëte'n ja Inquietito de Nejapa, ya'at pënë pën tu'uk pes, jam majtsk pes, të ya'at ja nmëku'uk wyanjaty, të ya'at ja kyenky ya'at jyexy, të ya'at nayëte'n, pues tyajë ya'at nayëte'n nëmeenyë ya'at nëjënkapë ya'at, pues kuwanë ya'at ja jax puk nayëte'n yiktamëtëjk, yikmo'o, ya'at yikjaxany ya'at ja myeeny jënkap, pues pënë pën jam ja tsojkën jyakyejpy, jam 10 pes, jam 20 pes, jam 5 pes, pues wa'n ya'at pëtëjkantë, mä'kxtë ku myëjaamtë, ku myëku'ukxtë, pues jate'n tsamtsanwa'anyë ja, pues ka' ya'at yë una'aw kuwye'yë myëjuyëlë. Jate'n yë tsojkën këxm myentë, pues kë ya'at ja wenma'any mpyëktajkëntë, uk ta nejkën këxm, pues kë jate'n të nëmeen të nëja'at, pues ka' mëku'uktëjktë, pujx kajp ya'at jate'n yikxoontaktë, tun mayjajt, pënë pën jam tyamëtsoktë, xem ya'at nayëte'n ja mixy payaso, xem ya'at nayëte'n tyikapëteta'any ja, yë ntakëtëkë jyam ya mixy Inquietito, mëti xa të wyanjaty, mëët ja tsajkaa të jyam tunyë, pues jate'n tunën, jate'n tsayë, tsayë y'axaty y'axkupety, xa ya'at nayëte'n ja nmëku'uk yam ja meeny ja jënkap jate'n t'amëtsoktë, jëts ya'at nayëte'n tapëtëjkantë, pues ja tmeenyë ja axëp, pues jotmeenyë, pues ti ya'at ja meeny ja jënkap, pënë pën, pënë pën, jam 5 pes, jam 6 pes, pënë winë. Ahí está, Mixo. Sale pues, Florecito, Florecito. Jate'n mëku'uktëjk tyam Florecito. Xmë'ëkxtë, ahí está, Kiristan, Chemachito. Chemachito. Kari salen tapach, pero sandun ku ya'at, atuk ya'at. Tsayë y'axaty, tsayë y'axkupety, ka' yë pën nëkumay. Mëk të myëtsënpety, ya'at ja kyenky jä'äy të jyexy, katsyëm tyiy, katsyëm ya, pero mä'kxtë. Jam 10 pes, jam 10 pes, jam 10 pes, pënës ja majkrajkën xmë'ëtë. Terus, hari no jat aaw ayuujk njiknaxy, xmä'kxtë. Sale, vale, Dioskujuyë, Achito. Dioskujuyë, Dioskujuyë. Hari dunya ora, haung ona okna ini. Sale, vale, asha. Sale, Dioskujuyë, Dioskujuyë, Dioskujuyë. Xem ja payaso, Dioskujuyë, Achito, Dioskujuyë. Dioskujuyë, Dioskujuyë. Xmä'kxtë. Pën jam ya'at jak tamëtsoktë, pues ja mixy nëkajpx nëmatyak. Tun mayjajt wa'n ya'at pëtëjkantë ja nmëku'uk, ka'ap ya'at, ka'ap ya nëm ku ya'at yikmëjuy, sino que ya'at ayo'on ja wenma'any ya'at pa'atë t'ijxë, pues të ya'at ja kyenkyu'unk ya'at nayëte'n tyij. Ja ya'at näjyëtë'n kyëwa'akë, pues mëk ya'at näjyëtë'n jëkujky'atpë, ku ya'at näjyëtë'n. Pues ja ayo'on të tpaaty, të tkupiky, pënë pën jam näjyëtë'n jyaakputëkëyam. Ja ya'at nmëku'uk ti jya'tkääp, nejt sa't ti tyimjaty. Pues ayak ken ti hesh. Pues ko wa'an net näjyëtë'n, pues. Ah, sale. At ka ya'at pën tuny, ni pën jaty. Pënë jam pën ti tpëkta'aky tmëtsoky, yikupëky näjyëtë'n. Näjyëtë'n jam ja haosh, jam ja tëjk, jam ja tu'ut, pën ti. Jam ja esquite, jam ja elote, jam ja ti xpëkta'aky, tacos, pën ti. Pues ko wani myëku'uk yä uxätä net näjyëtë'n. Sale, pues mëku'uktëjk, tä janex ja yaknëjkxnë matyakë. Ya'at u'unk unajk, pues tadana. Ampon, ataje, tkupiky ampon, jëtu'ukyë, përë kä'ä. Ix jam nun'ixën, ix jam goinde, ix jam jam ix tyänë. Ix jam ya. Tim Dioskujuyëtë, pujxtë kajtë. Dioskujuyëtë, ku ya'at jëtë'n ja tsojkën xpëkta'aktë, të xa'aktë. Ku ya'at jëtë'n xtamëtsoktë ya'at unajk. Pues jëtë'n jyaty kyupety, tsa'ayë ja ayo'on, tsa'ayë winma'any. Dale, vale. Dale, vale. Ampon, listo. Dale, carnal. Dale, Dioskujuy. Ampon, Dios, jats, ampon. Dale, vale. Gracias, carnal, gracias. Gracias, gracias. Ampon, ahí está el payaso. Dale, vale. Vale, sí. Dale, gracias. Los pollos, los pollos. Los que gusten cooperar. Te doy cambio, madrecita, te doy cambio. Aquí hay cambio, ya. Dioskujuy, Dioskujuy. Gracias. Gracias, gracias. Va, Dioskujuy. Dioskujuy, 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 Dioskujuy. Dioskujuy. Gracias, hermano. Dioskujuy, Dioskujuy. Una mil gracias. Va, Dioskujuy. Duk tak, dale. Dioskujuy, Dioskujuy. Dioskujuy, panyata yana sokra kanyapte. Usamyata yana. Tuan kasi, kapuk sa ka, halana milakte. Ya mi pa, ya mi sakte. Yamyata yana. Usamyata. Florecito. Florecito. Venga, mi hermano. Ven. Dioskujuy, macho. Dioskujuy, Dioskujuy, Dioskujuy.